Te mi weki mamanten, fosi sani di mi e du, mi e saka ankin a doti, da mi e kai Gadu nen. Te mi weki mamanten, fosi sani di mi e du, mi e saka ankin a doti, da mi e kai Gadu nen. Ma taawan e si enke mi a uman, taa sama e si enke mi a opoi, ma mi tu na wan pikin fu Gadu. Ma taawan e si enke mi a uman, taa sama e si enke mi a opoi, ma mi tu na wan pikin fu Gadu. O Gadu, Gadu mi de a i ana o. O Gadu, fu den sani di den e taki o. O Gadu, Gadu mi de a i ana o. O Gadu, fu den sani di den e taki o. Taawan e taki namo, taki di o tapu mofu. Mofu di Gadu gi mi, da fa yo man tapu mofu. Taawan e taki namo, taki di o tapu singi. Singi di Gadu gi mi, da fa yo man tapu singi. O Gadu, Gadu mi de a i ana o. O Gadu, fu den sani di den e taki o. O Gadu, Gadu mi de a i ana o. O Gadu, a libi fu mi kengi o. Taawan e taki namo, taki di o tapu mofu. Mofu di Gadu gi mi, da fa yo man tapu mofu. Taawan e taki namo, taki di o tapu singi. Da ya tuba, wai sani o poi sani mi. Taawan e taki namo, taki di o tapu mofu. Da ya tuba, a wisi o wisi mba. O Gadu, Gadu mi de a i ana o. O Gadu, fu den sani di den e taki o. O Gadu, Gadu mi de a i ana o. o o fa a kawa, i pa makawa wa no munde, sa makawa wa no munde, u alamana wa e. A busikondee pali te i wisi a de na dise, finti wawa no munde, alamana wa o. O sokomoto a kawina, u alamana wa e. Te i go fi a o palani, te i go a taako, te i si den saafo, pe den be waka. I si fa a busi bigi, den wipi anga den kodya, papa di den be teke, alamana wa e. Seeka nanga a bom, a kombinase, trase no munda, alamana wa o. Te we meke a popo kanda, u tai a kofu da u meke a wan, wa go sende doti losi a, ai den man u de dyo. U kon gi u ana o, komosi baka toto, u kon gi u ana. So ala den dyalusu libi. Den busikondee sama baka buma. Wa koli useefi wan baa dyangalo. Koloni manga palani mana nana wan. Den pala man dyaluku sama wala na wan. Wa tyana, bonsoir a tapu i alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Fa ai go anga wi, fa we meke en, mi e hopu taki ala sama e meke en so moi. Taku fasi wani toon pereisi. E Media, fa ai go anga wi? A tapu wi, mi hopu taki we yee mi bun, we si mi bun. Efu we si mi bun, poti so gi mi. Efu we yee mi bun, poti gi mi, meke mi si taki we go anga fesi. En dati wani taki a programa ya so, meke en kon anga wantu papa yu na kon tranquillement, doucement, fa ai go anga wi? Mi hopu taki ala sama e meke en so moi. A se fu Mai Pasula, fa ai go anga wi? Papa Iston, saka kon te na a se fu Gaan Santi, fa ai go anga wi? Den sama fu mi a Gaan Santi, fa ai go? Saka kon na a se fu Daso, Lankole, gwe te na a se fu Foto, Paramaribo, Europa pasi, ala den peesi peesi pe te a sani ya e go doo. Fa ai go anga wi? Mi hopu taki ala sama e meke en so moi. Tide u de a ini wan programa den e kai Libi Makandaa, tide na 26 fu seibin mun fu baka yali. Na mi hopu taki ala sama e meke en bun. Tide wo taki about libi makandaa anga wiseefi. San na libi makandaa gi yu? Dati wani taki u de a ini a programa tide. Welcome, Angelique, big up yourself. Samira, welcome. Sampai, dati wani taki, Queen Keisha, big up yourself. Fendi, welcome. Edgar, big up, welcome. Madi Shu, big up yourself, welcome. Ala den sama di de nownow a so, welcome tapu Wi Lutu Media TV. Dati wani taki bonsoir. Fa ai go anga wi? Mi hopu taki ala sama e yee mi bun. Efu we yee mi, na ai gwe moo faawe gi wi anga den moi poku. Kon wantu papa yu na we teke kon. Tide na libi makandaa. Dati wani taki we akisi taki gi yu, est-ce que ala den busikondee foluku a busikondee ya, foluku, ala wi e libi na wan, useefi sabi kaba san. U sabi fu saide meke a émission ya o meke tide. Dati wani taki u de a so fu kengi pakisei anga useefi a ini lobi, bika a so we kengi pakisei. Ma mi denki taki u de anga u idee kaba fu saide we meke so wan émission, bika fuu sani taki den ten ya so, fuu sani pasa den ten ya so, fuu video meke, fuu sani taki. Na u de fu kon taki makandaa anga useefi. Efu wan sani ná e go, kon taki makandaa, kon luku pe u sa kengi wan sani, pe u sa tyai wan wini kon, bika den taki, na pikin wan fu tide o meke tamaa. Dati wani taki we enke yonkuwan di de a so, na mi denki taki a de fanowdu fu we taki bepaalde sani a ini wi ini ya, fu we meke moiti fu sa useefi, u mu gwe moo faawe, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Dati wani taki we gwe moo faawe anga den moi poku, bakaten na we go teke a programa moo so live, kon we. Check Asana Direct Canal Tudusu, Wikakman, Skoifi, Asana Direct, check, lofo, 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 lofo. A taki kuneti mama, di o man mi kon luku e. Woyo woyo seti nanga baa mi kon luku e. A di we seli a wo. Yo, Priscilla, welcome. Kuneti mama, di o man mi kon luku e. Woyo woyo seti nanga baa mi kon luku e. Libi makandaa mu gi en, ma san na libi makandaa gi yu? Tide u abi ala sama fanowdu fu bel kon fu taki makandaa anga wi. San na libi makandaa gi yu? Ala den busikondee nasi, den e libi makandaa anga denseefi? Den Saamaka e libi makandaa anga denseefi? Kon taki Saamaka, Pamaka, Aluku, Dyuka sama anga ala sa kon e kon. Ala den foluku di de a ini busikondee, est-ce que we libi makandaa anga useefi? Efu we libi makandaa anga useefi, saide meke we libi makandaa anga useefi? Anga san we libi makandaa anga useefi? San na libi makandaa gi yu? Live, kon we. Papa, papa, mi seli o Gadu, kuneti mama, mama, na den dyalusu ma fali bama. We seli a wo yo meke se na ikiti de. Kuneti mama, yo ma mi kon luku e. Woyo woyo seti nanga baa mi kon luku e. A di we seli a wo yo meke se na ikiti de. A taki a fosi ten te be libi anga uman tyow a Dyuka. A tuliki sopi woti a ta o siibi a baaka. Na te ai te yu mama te Gadu da wi akisi sama. Na tya uman tu na yu su Gadu. Na u tu dede gi yu. Na sineki dede nyan yu. Na na koni dede gi yu. Twalu kulu ya nyan liba. Gama meke tina di. So den kolu kwe ja kaba Gadu ne puru a tola baaka. Ne popo ja bai popo su. Tya uman. Selita, fa ai go anga yu? Bonsoir. Welcome, Vero, fa ai go anga yu? Libi makandaa, programme dati wani taki u de a ini libi makandaa. San na libi makandaa gi yu? Est-ce que ala den foluku, den busikondee foluku, Pamaka, Kotika, Saamaka, Dyuka, Aluku anga ala den wan di mi á sabi, Kwinti, den wan di mi á sabi, est-ce que ala we libi makandaa anga useefi? Efu wá libi makandaa anga useefi, saide meke wá libi makandaa anga useefi? A fowtu komoto fu wi yonkuwan ya, efu a fowtu de a wan peesi fu fowtu a de tu, u o taki fu saide meke wá libi makandaa anga useefi. Let's go. Libi Makandaa, a program, welcome. Welcome gi yu anga yu. Shey, shey, big up yu, welcome. Dati we taki about Libi Makandaa tide. Bonsoir ala sama, fa i wani go a tapu, fa i wani go, yu. So den fegete fu wan problème de, dati we taki, wenki mi gawgaw fu seeka en fosi u go a ini a live. Efu wan sani ná e go bun, wenki mi gawgaw. Yo, Jah Lion, big up yourself, dati we taki, est-ce que a volume bun gi wi so? Libi Makandaa, a program, dati we taki, wi akisi taki, est-ce que ala busikondee foluku, Saamaka, Kotika, Aluku, Dyuka, Pamaka, u kai kondee wan di mi á sabi, est-ce que we libi makandaa anga useefi? Efu wá libi makandaa anga useefi, saide meke wá libi makandaa anga useefi? San na Libi Makandaa gi yu? Dati we taki, est-ce que Libi Makandaa, te u miti, u piisii, u diingi so, pikinso ya so, na Libi Makandaa? San wani taki Libi Makandaa gi yu? Dati we taki u wani sabi tide, kon taigi u san na Libi Makandaa anga wiseefi. Est-ce que busikondee sama we libi makandaa anga useefi anga ala den foluku a ini wi ini ya? En tide na wantu papa, yu na u yee kon tranquille, i seefi sabi taki ala wantu moi wowtu kon. Live, Libi Makandaa, a program, a so wi de ya. Yes, yes, Jah Lion, big up yu. Jah Lion, c'est Jah Lion, à distance, kaba teke special big up. En dati wani taki, enke fa u be taigi u kaba, dati we taki, u o taki about Libi Makandaa a ini wi ini, a ini busikondee sama ini, dati we taki, est-ce que wi enke busikondee pikin, we libi anga ala den taawan enke useefi? Dati we taki, i seefi sabi taki wantu sani be pasa taa dei ya so, wan gaan polémique, wan gaan buzz polémique be meke tapu den sama, Kabi Kasteria be meke wan video fi en, ne a sani gwe faawe te, omen video komoto anga omen fa den kai. Dati we taki, a den boo, den sani de we taki, est-ce que we si enke taki busikondee sama, busikondee foluku, te u taki busikondee foluku, ala wi enke busikondee pikin, i e si enke taki u á lobi, a abi busikondee sama di á lobi taa busikondee sama enke enseefi, a abi busikondee nasi di á lobi taa busikondee nasi enke enseefi? Est-ce que yu, i e si so wan sani? Efu a miti i kaba tu, i e kon, da i taigi u taki so, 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 so a miti, so, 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 so den taigi i, so, so den taigi i, i á be fii en bun. Dati we taki u de ya so fu kengi pakisei, kengi denki anga wiseefi, bika a de fanowdu fu tyai langa we taki anga useefi. Yo, Nicotin, big up iseefi. Fu de taki anga useefi, makandii anga useefi. I seefi sabi fa, efu wan Aluku sama de ya, kande a lobi Pamaka sama, a lobi Dyuka sama, efu kande na a contraire tu, Pamaka á lobi Dyuka anga fa den kai. U kon, da we taki makandaa fu saide meke, est-ce que u e si enke taki den sani de de a ini wi ini? Gi yu, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu TV, est-ce que i e si enke den sani de de a ini wi ini, taki busikondee sama, te u taki busikondee sama, da na ala wi wani kon a wan. Est-ce que i e si enke taki busikondee sama, busikondee foluku di á lobi taa busikondee sama? Live fu WLT Media, u de ya so fu kengi pakisei anga useefi. Ete wan leisi, dati we taki, gi yu, gi yu, gi yu, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, est-ce que i e si enke taki a abi taa busikondee sama di á lobi taa busikondee sama enke enseefi? Bika saide enke pasa a ini a tuu, u mu e taki so leisi, u mu e taki a tuu enke fa ai go anga fa a nai go. Yo, Alphonse Willem, big up iseefi, welcome. Bika so leisi kande a abi a klap di yo meke anga sama, kande a sama á lobi a klap di yo meke anga en, na kande a sama e si enke taki i á lobi en, ma kande a ná a sani de i be wani taki seefi, bika te u e taki about lobi fu busikondee sama, na i seefi taki fa u de ya so, Wi ipi busikondee sama wan gaan foluku. Te u taki wan gaan foluku, a abi gaan foluku, ma a abi lo anga lo, mi á sabi efu na so den taki, i seefi sabi fa. So den sa du kon e taigi yu taki a abi lo anga lo, anga bee anga bee, nasi anga nasi. Dati wani taki, a ini, dati wani taki tide now á de fu teke u akisi wan sani, mi e akisi wan sani. Ala wi di de ya so, a sama di kan papa na a bel kon taigi u taki busikondee sama, omen sowtu nasi de a ini busikondee sama. Tide efi i sabi kon luku, efi i sabi pe yu komoto. Efi i sabi pe i komoto tide, na i e kon, na i e taigi u taki omen nasi de a ini busikondee sama. Dati wani taki live a ini Wi Lutu Media, we aliki yu fi i kon taigi wi gawgaw omen nasi de a ini busikondee sama. Efu na nasi, efu foluku, omen foluku de a ini busikondee sama ini ya. Yo, M Frère taki en dati lobi ala busikondee sama. Djala Yon seefi taki en dati lobi ala busikondee sama. Ma i seefi sabi kaba taki ala sama de anga en denki. En dati wani taki Edgar Maro e taigi u taki a lai busikondee sama di no lobi taa busikondee sama. Oke, oke, we fusutan yu. Est-ce que yu e si enke taki a abi wan nasi a ini busikondee sama di á lobi a taa foluku busikondee sama enke enseefi? Bika u seefi sabi taki wan gaan polémique be meke wan fu den dei ya so. A ini den ten di be pasa, wan gaan fa den e kai en, ma oke, i seefi sabi taki a de fanowdu fu we taki about son sani de ya so, i seefi sabi fa. Bika mi, fu mu taki a tuu na anga a émission ya, fa u meke a émission ya so, so ne fegete, wan mu tyai en go ape, na i go, wan go taki san na e pasa a ini a émission. A émission we suku fu meke en fu taki makandaa anga useefi, kengi denki makandaa anga useefi, bika ne meke a sani ya de ya so. Useefi e si a sani taki na kengi u o kengi denki anga wiseefi, i seefi sabi fa. Bika son leisi kande soso sani e pasa, na kande te u á taki about en, te u á taki a tapu a sani na ape, na we fika en na ape, na wai, oke, na we libi gwe kon, na fa den e kai en, kande a feyanti e meke a ini wi ini. Useefi si taki omen sani be pasa taa dei ya so, pe den be e taki Dyuka sama á lobi Saamaka sama, den sani na ape. Ma den sani ya na fosi den e pasa, den sani de be e pasa kaba. Mi denki taki fosi u be meke kon enke yonkuuwan, den sani de be e pasa a ini wi ini kaba. Ma tide di na wi enke yonkuuwan de ya so, gaanwan de ya so tu, dati o taki efu den man kon taki anga wi, yonkuuwan man taki anga wi, na we taki anga wi, kande est-ce que yu e si enke taki a abi wan taa nasi busikondee sama di á lobi wan taa nasi busikondee sama? Dati o taki na u de ya so fu kengi denki makandaa anga wiseefi, fu u mu sabi taki, en te we taki about a lobi fu busikondee sama, dati o taki we taki about a makandii libi ya. San na makandii libi gi yu a ini wi busikondee sama? Est-ce que yu e si enke taki tide busikondee sama, te u taki busikondee sama fu nen, ala wan busikondee sama e libi anga ala den taa foluku fu busikondee sama, makandii anga denseefi, fu u mu taki wan busikondee sama, wi de na wan, wi join na wan kon fu e meke wi namo. Dati o taki we taki about a sani na ape tide, na we akisi fi i kon kengi denki anga u, kon wan moi boku. Mi taki saafi ya fi yu. Dyalusuma. A so we teke den moi wan fu papa Younes. Dati o taki wan feele fu kengi denki, kon kengi denki, wan feele. Dati o taki no wan sama ná o de ya fu judge sama. Dati o taki a yu denki e kon kengi anga wi saafi, i seefi sabi, ma no mu, a no bun a kengi ya. Kasaganga, famili nam Akalali Daford Ganda. We den taki a sooto, sooto be de kaba a goontapu, da a ná abi toobi. Ma ya i sooto te fi i ya kii sama, da ya komoto moo kon a goontapu. Ma san na seke, san na seke a seke, sama go a posu tondo, so feli bi sama. Da yee no, a taki wan toli, taki a kamani di be sutu, da tya pepe. Du fatu dunsu nanga seibi dyeko, da gi na bonga pita, dyalusuman o kon. Ya. A taki gaanga, ei. A sani bali baka, e sama di abi baku, u go teke tya kon. Ete wan leisi, dati o taki enke fa u be taki, useefi si den video di paati, dati o taki a be meke wan video fi en, ape a be taki Pamaka sama, na Pamaka sama. Oho. Tellement den gwenti kai den Pamaka sama, ne kon, fa den e kai taki Saamaka sama lobi teke sama man. A sa meke omen takitaki, pe a be mu tyai en, pe a takitaki á be mu go, ne na den tyai en go. Wan taa mesi o meke wan video fi en bakaten, a meke omen takitaki pe á be mu go, ne ala sama piki en fasi. Na dati tide u de ya so fu taki makandaa anga useefi taki fa we fende den sani na ape. Est-ce que den sani de na den sama e tyai den tyai den buuya kon a ini den sama ini, efu kande na sani di e pasa tuu? Kande efi i de ya so, efi i vécu a sani de ape taki, kande sama, wan taa sama kande, wan exemple mi e gi, na exemple kande wan Dyuka sama, efu kande wan Aluku sama kon taigi i taki soso so ya, soso wan sama, soso wan sama na a lobi anga den wan ape, dati taki u wani fusutan, Est-ce que u e si enke taki den sani de, a ogii a ini wi ini, efu den e pasa a ini wi ini tuutuu. Dati taki u de ya so fu kengi denki anga useefi makandii, i seefi sabi fa u de ya so. Dati taki efi i de ya so, efi i wani kon kengi denki anga wi, i seefi sabi taki a de ya so makandii, fi i bel kon na i, taigi u san na yu denki di i e tyai kon about a sani ape. We go anga den moi poku kon. Yo, Kojo, welcome. Sharon, welcome. Dati wani taki, en wala tayo taki, a ná tin na e meke no wan différence. A sani a leli u mu libi makandaa anga useefi. Ma dati o taki, ne na den question, est-ce que wi tide na a dei fu tide u e libi makandaa anga useefi, u e libi anga kande, est-ce que kande wan Aluku sama e meke sani anga Dyuka sama, wan Dyuka sama e meke sani anga Saamaka, wan Saamaka e meke sani anga Pamaka, ainsi de suite. Est-ce que u e meke sani anga useefi, u e libi makandaa anga useefi? Est-ce que a sani de de a ini wi ini, a libi makandaa a ini wi ini? Est-ce que u e si en enke yonkuwan tide? Est-ce que wi, u e si en enke yonkuwan efu u á e meke sani anga useefi, u á e libi makandaa anga useefi? En fu saide meke tide yu e si enke taki u ná e libi makandaa anga useefi par rapport na fu saide? Na we kon mu ke fu kengi denki. Yo, Tatiana taki den sani de na lolo taki, ma i sabi taki na a lolo taki e tyai gaan sani. A pikin sani di i e si enke pikin sani, ne e tyai moo gaan sani di iseefi ná e poti denki. A so u de ya so a goontapu ya so, na so u kosi ya so. Na lolo taki e meke taki. En te a lolo taki meke taki, na i go moo faawe, na i denki taki a wan koon taki, ma a gwe faawe moo enke san a be denki. Bonsoir, Etoile Légère, là, de Somalie, en retard, welcome, Marie-Claire, welcome. Bika mi a ini a tu, i seefi sabi fa, bika den taki, ok, kande i ná o fii en so, di na yu na a sama. Bika mi ke fa. Bika mi ke fa mi de ya so, mi ne den kai mi taki Dyuka. Bika mi abi mati, i seefi sabi, di Aluku sama kaba, mi abi mati, Aluku mati, den man kon e taki a Dyuka ya, a Dyuka ya, mi á e fii en no wan fasi, parce que mi a Dyuka sama tu, mi a busikondee sama, mi a Dyuka sama, mi fii a fu de san mi de. Dati taki mi á e fii en wan fasi taki kande na, ok, fa a sama kai mi so na wan ogii fasi a kai mi. Après, i seefi sabi taki ala sama de anga en denki, ma efi i kai mi taki, oh, a Dyuka ya so, kande fu wan Aluku sama kai mi a Dyuka ya, o kande wan Pamaka sama kai mi a Dyuka ya, fa den kai mi. Mi á e si a sani de fu wan ogii sani, ma i seefi sabi kande a abi sama di o teke en na en fasi. Dati o taki ne meke tide u de ya so fu taki makandii anga useefi taki, est-ce que kande ne wan sama kai yu a Saamaka sama ya, a Pamaka sama ya so, yo fii en wan fasi, en fu saide meke yo fii en wan fasi? Dati o taki u de ya so fu kengi denki makandii anga useefi, kengi denki makandii anga useefi, i seefi sabi fa, bika wi, ala wi, mi denki taki na ala u meke moiti fu libi na wan, ma ala sama de anga en fasi fa a e libi. Dati o taki ala sama de anga en idei fu a libi kaba, fa a mu libi. Dati o taki ne meke u de ya so fu kengi a denki fu tyai fi u denki kon, kon luku taki, oh, kande den sama na so wan fasi meke den á lobi so wan sani. Kande a sama na so wan fasi meke a á lobi so wan sani. Na we taki makandaa, na we luku, ok, na we suku wan juste milieu, we luku wan fasi fa u sa libi neen makandii fu kon na wan fu u mu tyai useefi gwe moo faawe. Ma mi denki taki wi seefi pasa, ala wi a busikondee sama, i seefi sabi fa. Kande a de a mi yee wan voice, mi o raconter wan histoire fu a voice de gawgaw. A voice, a ini wan groupe a pasa. Pe wan taa baala e taigi wan baala taki, yu na Dyuka, i mu tan fu Dyuka, bika yu ya de a ini saafu lowe, na wi enke Aluku sama be lowe, dati wani taki ya mu, i mu tan fu Dyuka, dati wani taki. Ma mi, a ini a tu mi de sani de, mi á sabi en, ma mi e si enke taki, ok. A moment pe a busikondee sama ne de taigi so wan sani, mi e si enke taki, a mi saide meke i mu fii en wan fasi, parce que quoi qu'il arrive, busikondee sama tan busikondee sama, ma après, ete wan leisi ala sama anga en, ala sama anga en denki, ala sama anga en fii, dati wani taki kande a sani di yo taigi a sama ape kande a abi wan histoire a baka, meke a sama ná man accepter so wan sani, i e fusutan, na ala sama de anga en denki, ne meke u de ya so fu taki makandaa anga useefi, fu luku taki fu saide kande a sama na wan sani, bika a video fu a meisyo, enke fa a video meke, a meisyo be meke a video fi en, bakaten u kon yee a histoire, taki, ok, a meisyo meke wan video fi en, u kon yee a histoire bakaten, taki a meisyo meke a video, ma na a sani di pasa anga en tu, dati wani taki, ok, den be e fuufeli den tumisi anga en baala, di u kon yee a taki, taki den be e fuufeli den tumisi na, ok, a sani be tumisi, te en baala á be man go a sikoo moo, den be e fuufeli den tumisi, taki disi o dati, parce que den na Saamaka, na den be e fuufeli den, te en baala á be man go a sikoo moo, na te den be e fon en baala fu a sani de ede. Na i seefi sabi, na dati wani taki, son leisi, ok, a bun fu wi taki makandaa anga useefi, kengi denki makandaa anga useefi, enke yonkuwan, i seefi sabi fa a de, bika a de fanowdu taki fu u leli fu a taawan, fu a taawan mu leli fu u, fu u gwe makandii, bika mi denki taki quoi qu'il arrive, ala wan loweman, loweman pikin, a busikondee sama, a na so wi tan, a na so u de. We go anga den moi poku ete, dati wani taki, de ya so fu kengi denki anga wi, we wakiti yu fi i kon kengi yu denki anga yu du fi yu denki, ná mi du fu mi denki, ma den du fi yu, bika san mi o taki, na den du fu mi, da i kon taki di fi yu. En so ná fegete, efi i abi fu saide, dati wani taki u de a ini a Libi Makandaa programa, wi akisi yu taki fa ai go anga yu, dati wani taki i tyai yu denki kon kengi anga wi. Gi yu, est-ce que ala busikondee sama, ala den busikondee nasi e libi na wan gi yu? Est-ce que taki a abi busikondee nasi di á lobi taa busikondee nasi a ini wi ini fu e libi enke busikondee sama ya? San na libi makandaa gi yu, live a ini WLT Media, fa ai go anga yu? En so ná fegete, dati wani taki u de a so fu kengi denki anga useefi, en tu a leisi wi akisi taki, te u e taki about busikondee sama, te u e taki about busikondee sama, sama i e teli a ini busikondee sama, sowtu nasi anga nasi i e teli a ini busikondee sama, efu sowtu foluku, mi á sa fa u o kai en, ma sowtu foluku anga foluku i e teli a ini busikondee sama, te u e taki about busikondee sama, live a ini WLT Media, we go anga den moi wan fu u, a baala den e kai Papa Yunus ete. Kengi denki, dati wani taki ná wan sama ná e judge wan sama, dati wani taki ala sama e kon anga en denki fu kengi denki anga useefi, taki pakisei anga useefi. A so a mu de, Delta, big up yourself, welcome. One people, one nation, a so a mu de. Saka mongo baka tu mongo mini mi pika. Saka so di mi weki mama te no di mi anyaki mi bele. Mana mo mi fi wata mi fi wata ki mi. Te mi saka mi ana fu butu ana fu mi nda. Fu go kisi wata mi da fu go ti kwa mi mofu. Ne wa manenge ka mi konu papa yo. Ete wan leisi wi akisi taki san na libi makandaa gi yu. Est-ce que busikondee sama e libi makandaa anga denseefi a ini den ini ya? No fegete den sani ya na sani di u be taki kaba. Den sujet ya na sujet di be e kon ma u o tyai en kon namo bika i si taki a libi makandaa mu de a ini wi ini. Efu wan sani ná e go a ini wi ini enke busikondee sama, u man kon na u sidon na u taki en, kengi denki anga useefi. Ne meke tide u de ya so, ne meke Wi Lutu Media de ya, bika na wi media fu kengi denki anga useefi. A ya u o kengi wi denki ya. Ne meke tide u de ya, da u taki yu anga yu. U e akisi taki san na libi makandaa gi yu. Est-ce que busikondee sama anga denseefi den e libi makandaa? Est-ce que a abi busikondee, yu e si enke taki a abi busikondee, a taa busikondee foluku, taa busikondee nasi sama di ná e libi anga wan nasi? A den libi a ini den ini wan, den ná e kon a ini sama ini, en fu saide meke? Seefi si san pasa den dei ya so tapu a net, useefi be paati wantu sani na ape, da u taki san na yu idee di i e tyai go gi wi ya. Ala den sama di be a goontapu na yondo a goontapu, da e labu sikiman ma tiki be de a kaba. Na mi na u poi taya e futu a goontapu. Mana kwenti e na pikin baala u tete. Na u poi taya futu a goontapu. Mana kwenti e na pikin baala u tete. Bigi Lisko, e mi a u teke. Tata Kodia, ala sani fika gi yu. Bigi Lisko, e. Ete wan leisi, da u taki te wan sani ná e go a ini wi ini, a de fanowdu fu u e taki en anga useefi, ná kibii, kibii na yu oli en na ati, yu oli taawan na ati, bika mi denki taki ala wi na busikondee sama, u mu libi na a wan. Ma fu a libi makandaa á de a ini wi ini, tide na e kon da e taki a libi makandaa á de a wi ini, en na sowan fasi a de a ini wi ini, fa a de a ini wi ini tu, da e taki a sowan fasi. Bika te u e taki about libi makandaa, bika te u e go a wan dansi, te u e go a piisii, na mi e si taki, eeye, libi makandaa de, ala u e si, ala u e de a ini a wan peesi, e piisii, e dyombo, e dansi, fa den e kai en, na mi denki taki gi mi a libi makandaa de na ape. Ma san na libi makandaa gi yu? Est-ce que a libi makandaa na go piisii na a kaba, da u taki, est-ce que a abi taa sani di u mu libi makandaa anga useefi? En gi yu akisi tu baka tu taki, est-ce que yu e si enke taki a abi taa busikondee nasi sama di á lobi taa busikondee nasi sama tu? Live a ini WLT Media, u e go anga langa namo i poku. Aye, futu a goontapu, mana kwenti e na pikin baala u tete. Na u poi taya futu a goontapu, mana kwenti e na pikin baala u tete. Bigi Lisko, e mi a u teke. Tata Kodia, ala sani fika gi yu. Bigi Lisko, e mi a u teke. Tata Kodia, ala sani fika gi yu. Bigi Lisko, nono, e mi no wani o. Tata Sholi Faliba, ala sani fika gi yu, ye. Bigi Lisko, e mi a u teke. Tata Kodia, ala sani fika gi yu. A sama wooko a lanti tyaka baa, a kon doo nyuka. Kisi pesu komoto a sani, na yu o kisi en poti a wooko. Taki a mu tyaka biten, ma ya kele luku. Mu tyai en go na Sholi meke seefi a kisi. Taki bumba yo kine Tata Kodia taage. A ná abi baka pisi e taki na sama buuse. En so ete kon a tu moi poku fu a baala den e kai Papa Younes live a ini WLT Media, WLT TV, na wi TV, na wi sani, na fu wi ya. Bigi Lisko, e mi a u teke, Tata Kodia, ala sani fika. En so den fegete fi i abi wan sani fu taki, da i feele, bel kon na u e taki makandii, u e kengi denki anga useefi makandii, bika mi si taki, tide u á de a tapu. Ala san fa i feele. Ma next a de a fu feele, bika i si taki u de ya fu taki makandaa anga useefi. Wan sani ná e go, ne i man taki, u e taki makandaa anga useefi, u fusutan wiseefi, bika na taki e seeka sani ya. Wisiman na wan bomu, da u yo taki a wan bomu. We wisiman na wan bomu, ye na den leiman den kiiman. Wisiman na wan bomu, tya sutu ya bomu, da na alamala di de koosu be wala mu. Est-ce que fu wan sama taigi i taki i a Ndyuka, a di á lobi i meke a taigi i a sani na ape? Efu wan taa nasi sama taigi i taki i a Saamaka, a di á lobi i meke a taigi i a sani na ape? Efu wan taa sama taigi i taki na Aluku sama, a di á lobi i meke a taigi i a sani na ape? Efu wan taa sama taigi i taki i a Pamaka sama, a di á lobi i meke a taigi i na a sani na ape? U de ya fu kengi denki anga useefi ya. Libi makandaa, a programme, da u taki fa i go anga yu, bonsoir. Ete wan leisi, da u taki welkom a ini a programme, na i kon taigi wi fa yu e si a sani, est-ce que wi e libi makandaa anga useefi? Busikondee sama, u e libi makandaa anga useefi, u e libi makandaa anga useefi, i taigi u taki u e libi makandaa anga useefi. Fu saide meke u e libi makandaa anga useefi? Est-ce que i si taki a ini wi ini, est-ce que a abi paati a ini busikondee sama ini? A abi taa nasi di e libi en wawan, di e si enke taki, oke, na en wawan mu libi, a ná e kon a ini wi ini. Na i e kon, na i e taigi u taki na so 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 so, fu saide meke so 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 so. Na i e kon, na i e taigi u, na u e taki makandii, kengi denki makandii anga useefi. A so u e go anga den moi poku fu Papa Yu na ete. Efu na so a libi e go, dan dati no man. Efu u mu e kwali feti anga tiki, a betee u á tai moo. Efu na so a libi e go, dan dati no man. Efu u mu e kwali feti anga tiki, a betee u á tai moo. Efu na so a libi e go, den mati, dan dati no poi. Efu u mu e kwali naki anga kofu, a betee u á libi moo. Efu na so a libi e go, dan dati no man. Efu u mu e kwali feti anga tiki, a betee u á tai moo. Efu na so a libi e go, dan dati no man. Efu u mu e kwali naki anga kofu, a betee u á libi moo. Efu na so a libi e go, dan dati no man. Efu u mu e kwali feti anga tiki, a betee u á tai moo. Efu na so a libi e go, sisa, libi ná e go bun a osu. Efu u mu e kwali naki anga kofu, a betee u á libi moo. Yo, Urinia Francis, big up yuseefi, many thanks. Gi yu ete wan leisi, alikiman anga lukuman fu WLT Media. Est-ce que u e libi makandaa a ini wi ini? U e libi makandaa anga useefi? I e kon, na i e taigi u taki u e libi makandaa anga useefi. Efu paati de a ini busikondee sama ini, kande ala wan foluku e libi anga enseefi, den ná e libi anga taawan, na i e kon, na i e taigi u taki, no, na so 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 i pasa. Efu den taigi i wan sani tu, kande wan taa sama taigi i wan sani di i á be lobi, i e kon, i e taigi u taki so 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 den e taigi i, i á be lobi en. En i e taigi u fu saide meke i á lobi en. Libi makandaa programa, so wi de ya. En sorry, fegete wan pikin rappel, dati wani taki mi yee kaba, mi yee kaba, en mi si kaba, en mi yee baka, mi yee baka taki uman ná abi fadon. En den uman ná abi fadon tu, a ini a tu tu fu mi taki a tu uman ná abi fadon, teke u special big up. Ma a ná fu den taki u ná abi fadon, na u meke en tu, mi si en, no. Low. Ete wan leisi gi yu a ini busikondee sama, i e si enke taki a abi paati a ini wi ini, we paati, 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 paati bee. Den sama be o taki paati bee a ini wi ini. A abi nasi anga nasi di e libi anga den wawan, den ná e libi anga taa sama. Yo, Titin, Pamaka, mi á fusutan san i wani taki. Mi dati te den be taki den ná e libi anga Pamaka, mi be kibii ke. San i wani taki yu na ape, mi á fusutan san i wani taki. Te den be taki den ná e libi anga Pamaka, saide, mi á fusutan. Bika a ini a tu, enke fa i taki a sani de, na mi á be wani fu taki taki ala wi di we go kon, da den be e taki sowan nasi sama, sowan nasi sama kande, efu i a Dyuka sama, ya mu libi anga Aluku sama, ya mu libi anga Saamaka, ya mu libi anga kande Kotika, den sani na ape. Dati wani taki, est-ce que tide na a dei fu tide, wi enke yonkuwan, we luku den sani de moo taki, kande enke fa i de ya so, den e taki ke ya mu libi anga sowan nasi sama, sowan fa den e kai en, yo luku a sani na ape. A ini a libi makandaa, a ten di we libi ya so, fu meke moiti fu kon anga fesi anga wiseefi. Est-ce que yu na a dei fu tide yo luku a sani de taki, kande efu yu mma, efu yu ppa, kande efu yu famii taigi taki ya mu libi anga sowan nasi sama, kande ya mu libi anga Aluku sama, ya mu libi anga Pamaka sama, ya mu libi anga Dyuka sama, ya mu libi anga sowan fa den e kai en. Est-ce que yu yo luku na a sani na ape, efu yo go na e libi anga sama yu wani? Dati wani taki, efu na wan man fi yu, efu na wan uman fi yu, ne yu wani en, yo libi anga en fu winsi i mma anga i ppa taki a sani na ape, taki ya mu libi anga so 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 den sama ape. Est-ce que yo go na e libi anga den? Yo pasa i mma weiti. Libi makandaa a ini programa u de, we taki ala sani tide, priti pangi. Wan leisi, est-ce que yu e si taki ke a abi paati a ini busikondee sama ini wan libi makandaa anga useefi ya? Omen foluku, omen nasi de a ini busikondee sama gi yu? Te u taki busikondee sama, sama anga sama i e teli fu busikondee sama a ini a tuu ya? Ala sani seeka. Libi makandaa, a programa WLT Media, WLT TV, fa i go anga wi, ete wan leisi, dati taki wan fele, dati taki fu wan sani de fu taki ko taki makandaa anga useefi, a nen den kai Kengi denki. A émission, a programa den kai Kengi denki, ya. Eye, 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 fa i go anga wi, dati taki wi e sende wan special big up go te a ini a Mapa. Te a Gaan Santi, u teke u big up na anda, den na Papaisiton, Apatu pasi, u teke fu wi ya. Yo, Magali, fa i go anga yu, bonsoir. Magali taki, son leisi den e taki so fu den sani de be fika, be pasa na fosi, meke den e taki kande á be libi anga so wan nasi sama so, a fa den e taki. Ma tide u baka pikin wan, est-ce que u e luku den sani de moo taki fu den taki taki ya mu libi anga Aluku sama, ya mu libi anga Pamaka sama, ya mu libi anga Saamaka? Est-ce que yu e luku den sani de moo taki ya o libi anga sama di i wani, den sani na ape? Est-ce que yu e si enke taki a abi paati te enke now a ini wi ini ete, busikondee foluku sama, busikondee sama, te u taki busikondee sama, ala den busikondee sama? Est-ce que yu e si enke taki kande a abi Saamaka sama di ná e libi anga Dyuka sama, a abi Dyuka sama di ná e libi anga Saamaka, a abi Dyuka sama di ná e libi anga Pamaka? Est-ce que yu e si enke den sani de de ete, en san na yu denki de ete ya kon, est-ce que yu e si enke taki a abi paati a ini wi ini ete? Est-ce que a abi, u ná abi a libi makandaa a ini wi ete te enke now so wan yuu ete ya? Libi Makandaa, a programa so wi de ya, dati taki, efi i abi wan denki fu kon kengi, i e kon kengi en gawgaw anga wi, kon kengi a denki, pakisei, san mu tya go moo faawe. Yo, Kalamba, welcome. Ná fegete taki, wan taki, Marie Claire taigi u taki a de ete. Magali taki, ma mi no be sabi na ini den sani fu den de, a pe mi ati kai mi go. Ok, dati taki na pe a ati kai en go a e go. Dati taki wi si den sani e taki kande a mu libi anga wan Aluku sama, a mu libi anga wan Pamaka sama, a mu libi anga wan Dyuka sama. Dati taki na pe a ati kai en go, na ape a e go. Ma dati taki wi akisi u taki ete wan leisi taki, Marie Claire fende taki, ok, den sani de de ete na a ten fu di u e libi ya so, a ini a nyun generasi den sani, ma yu o taki generasi. Efu u á fusutan a pikin fa den e taki generasi, wan taki génération di u e libi ya so, na abi den sani de ete, a paati de a ini wi ini ete. Ma te u e taki about a paati, a ini san a paati de a ini wi ini ya, est-ce que yu e si enke taki a abi sama di ná e wani si wan taa foluku sama seefi seefi, wan taa nasi sama seefi seefi seefi? A abi taa foluku sama, taa nasi sama di ná e si wan taa nasi seefi seefi? Dati taki u de ya so fu kengi denki anga wi. Yu e kai kon na a nonboo, a nonboo á kengi ete, na a seefi nonboo di u be utiliser fu kengi ete. Yu e kai kon, na yu e taigi wi taki a so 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 yu fende so wan sani, en kande ya fende en bun tu. Fu wan sani di i si ná e go bun a ini wi ini, enke fa u e libi, fa u e taki about a libi makandaa ya so, yu e bali kon, na yu e taigi u taki, ok, na so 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 wan sani yu dati e fende, en yu e si taki so. Enke fa a meisyo be meke a video taki a abi Dyuka sama di e pina Saamaka sama. Na efu yu e validé a taki, na ape, i si efu i yee tu so so wan sani, fa den e kai en. I kon na i taigi u taki a so so wan sani i seefi sabi. Bika mi, enke fa mi de ya so, mi libi anga ala sowtu nasi sama, en mi lobi ala sowtu nasi sama, so taki bika mi a moment pe na mi a busikondee sama, mi denki taki a busikondee sama mu libi anga ala wi seefi. Ma fi yu, i si enke taki a paati de a ini wi ete, i kon na i taigi u taki a paati de, o Flexi. Alikiman fu wi lutu, a paati de, en na so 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 a paati de. En kande fi yu seefi na wan situation di i vécu, wan sani di yu libi, a pasa a ini yu ini, i kon na i taigi u taki a so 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 so. Na u e fusutan yu, na u e gwe moo faawe anga den kolonia, tide na aleke poku, aliki, i si taki wi aliki wi roots. A so na libi de, ye, ye. A so goontapu ta o. Ma o, no, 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 no. Ye, ye, ye. A so goontapu ta o. De ya o, o, ye, ye, ye. A so goontapu ta o. Na, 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 e. O, o, o. Ye, ye, ye. A so goontapu ta o. Ya o, o. Dei fu dei, a libi e taanga no. Ape a libi e taanga ya so, na i si enke taki a abi sama di e wani libi makandaa anga denseefi ete, busikondee sama di e wani libi makandaa anga seefi, na mi seefi na i fusutan. Bun, da taki fi i wani, na i kon na i taigi u taki na so so so. Ai, boss, tai tyo na a ten di u de ya, let's go. A so na libi de, ye, ye. A so goontapu ta o. Ma o, no, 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 no. Ye, ye, ye. A so goontapu ta o. De ya o, o, ye, ye, ye. A so goontapu ta o. Na, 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 e. O, o, o. Ye, ye, ye. A so goontapu ta o. Ya o, o. Mi á o poi taya fu taa goontapu. Paso leisi mi akisi mi seefi taki, fa u go e si enke taki wi libi makandaa. Ya o poi taya fu taa goontapu. Mana kwenti na pikin baala fu dede. Ya o poi taya ma fu taa goontapu. Mana kwenti na pikin baala fu dede. Ya o poi taya fu taa goontapu. Mana kwenti na pikin baala fu dede. A wan dei mi weki wan mamanten, ne mi teke mi otolo, ne mi teke mi pali boto, mma anga mi how. A namo mi puu tyuwa tyuwa ete mi go doo busi. Ne mi dyopo tyakala faaso, ne mi tei mi boto tyakaba. Namo mi koti mi pasi pele pele tu yuu langa. Ne mi go doo a mongo futu, da mi kei a mongo. A wan yuu langa anga afu, ne mi go doo neen se. Ne mi saka a mongo baka tu mongo mini mi fika. Anga sonti mi weki mamanten, noti nyanyan gi mi bele. Ma namo mi pii wataa, mi pii wataa gi mi. Ne mi saka mi ana fu kuutu ana fu mi nda. Fu go kisi wataa mi taa fu poti fa mi mofu. Ne wan manenge kai mi, Kownu Papa Yownes. Ne mi kaka mi ete, mi leti so mi luku en. A langa moo ala sama, e presa moi moo ala sama. A dyape baka e Gadu ala yu anga lesipeki. A taki na mi na masaa dede, Kownu Papa Yowna. Mi a di o gwe a ganda e taaki den kabiten. Ka ala den sama fa liba taki mi nái lafu masiman. Mi nái lafu kokobeman, e mi nái kosi lawman. A di o gwe anda da taigi den kiiman. Taki a dei te o dede ye, ke mi ná o lafu yo. Mi ná o poi taya ye fu taa goontapu. Mana kwenti ye na pikin baala fu dede. Ná o poi taya fu taa goontapu. Mana kwenti ye na pikin baala fu dede. Ná o poi taya den doma fu taa goontapu. Mana kwenti ye na pikin baala fu dede. Ná o poi taya fu taa goontapu. Mana kwenti ye na pikin baala fu dede. Ala den sama di de a goontapu, na i ondoo a goontapu. Da i e lafu sikiman, ma siki be de ya kaba. A mi ná o poi taya ye fu taa goontapu. Mana kwenti ye na pikin baala fu dede. Ná o poi taya fu taa goontapu. Mana kwenti ye na pikin baala fu dede. Bigi Lisko, eh, mi á o teke. Tata Kodia, ala sani di kan yo. Bigi Lisko, eh, mi á o teke. Tata Kodia, ala sani di kan yo. Bigi Lisko, no, no, eh, mi no wani yo. Tata Soli Falima, ala sani di kan yo. Bigi Lisko, eh, mi á o teke. Tata Kodia, ala sani di kan yo. A sama wo kwala mi takaba, jako yo yuka. Si pesu komoto a sana, da yo kisi en poti a wooko. Taki a mu tyai kabiten, ma ya kele en luku. Di mu tyai en go na a sweli, meke en seefi a kisi. Taki fu mi bai ogii, ne Tata Kodia taigi en. A ná abi baka pisi, e taki na sama buuse en. Efu we kisi a ganda, i Poti den sama di á be wooko, kilanti di den meke kon ete, ala den wani moni. Bigi Lisco, eh, mi á o teke, tata Kodia, ala sani fika gi yu, ye. Bigi Lisco, eh, mi á o teke, tata Kodia, ala sani fika gi yu, ye. A sinsin toli o, disi a sani fu lafu, we kisi ala dyonkiiman, ma fa u o du anga dyonki atiman. A sinsin toli o, na disi a sani fu lafu, we kisi ala dyonkiiman, ma fa u o du anga dyonki atiman, ye. Wisiman na wan bomu, da u o taki a wan bomu. We wisiman na wan bomu, ye, na den leiman, den kiiman. Wisiman na wan bomu, te a sutu ya kon, da na alamala di de koosube wala mu low paati. Sinsin toli, ye, na disi a sani fu lafu, we kisi ala dyonkiiman, ma fa u o du anga den wisiman. A sinsin toli o, na disi a sani fu lafu, we kisi ala dyonkiiman, ma fa u o du anga dyonki atiman, ye. Te a sama teke en goni taki a o sutu sama, a sutu wan sama kpei, bun, di leki sikowtu, e kisi en tyai go poti a foto, e go poti a dunguu osu. Ma te a sama e kii anga wisi, noiti u á o sabi en. Ai kii pasa tu weti sama, e a ini a kondee ini. A ten di u sabi, a ten di a papa e tapa de kaba. Sinsin toli o, disi a sani fu lafu, we kisi ala dyonkiiman, ma fa u o du anga den buuseman. A sinsin toli o, na disi a sani fu lafu, we kisi ala dyonkiiman, ma fa u o du anga dyonki atiman, ye. We den taki te i taki yu o sutu sama, den o teke i go nyan anga i how. Da yu o bai butu baka, e fei fika liton sopi. Tu weti sibi koosi, da den o tyai go poti a di tabiki. Da i mu teke gaan boto, i meke wan gaan boto. Fi i bai lanti fu di taki taki yu o kii sama. Ma te a kii, a bi ten du fowtu, da enseefi mu go sooto. Meke u luku mi sikowtu, kabiten na mi sikowtu. Meke u luku mi sikowtu, basiya na mi sikowtu. Efi u de waka, kabiten, ne ya bai ogii noiti. A pipol lobi yu, ma te a bi de, den á lobi yu. Sinsin toli, daga son, disi a sani fu lafu, we kisi ala dyonkiiman, no fa den o du anga dyonki atiman. A sinsin toli o, na disi a sani fu lafu, we kisi ala dyonkiiman, ma fa u o du anga dyonki atiman. Krr, krr, butuku, butu, butu, no tranga teman, a soso butu. Wisiman na wan butu, tu tranga teman na wan butu. Kande wan mama meke tu pikin, namo i kii den pikin. Da now tyai dede gwe a goontapu, sama de fu gi en wataa. We ala kii a goontapu, kii tan kii a goontapu. Da dede na a taa fa e dede kon, den no lobi so. Sinsin toli, ye, krr, disi a sani fu lafu, we kisi ala dyonkiiman, no fa u o du anga den seeman. sinsin toli o, na disi a sani fu lafu, we kisi ala dyonkiiman, ma fa u o du anga dyonki atiman, ye. Mi á o poi taya futu a goontapu, ma gwenti, ye, na pikin baala fu dede. Mi á o poi taya futu a goontapu, ma na gwenti, ye, na pikin baala fu dede. Mi á o poi taya mma futu a goontapu, ma na gwenti, ye, na pikin baala fu dede. Mi á o poi taya futu a goontapu, ma na gwenti, ye, na pikin baala fu dede. A wan dei mi weki wan mama ten, ne mi teke mi otonu, ne mi teke mi pali boto, mma anga mi how. A namo mi puu tyuwa tyuwa ete mi go doo busi, ne mi dyopo tyakala gwe a so, ne mi tei mi boto tyakaba. Namo mi koti mi pasi pelen pelen tu yuu langa, ne mi go doo wan mongo futu, da mi keli a mongo. A wan yuu langa anga afu, ne mi go doo ne ede. Ne mi saka a mongo, baka tu mongo mindii mi fika. Daga son di mi weki mama ten noti mi á nyan gi mi bele. Ma namo mi fii wataa, mi fii wataa kii mi. Ne mi saka mi ana kukutu ana fu mi nda, fu go kisi wataa anda fu poti kon a mi mofu. Ne wan manenge kai mi, kownu papa Jones. Ne mi kaka mi ede, di leki so mi luku en. A langa moo ala sama, ye, plus a moi moo ala sama. A de ape baka, ye, Gadu ala yu anga lesipeki. A taki na mi na masaa dede, kownu papa Jones. Biya di o gwe a ganda, ye, taigi den kabiten. Ka ala den sama fu a liba taki mi nái lafu masiman, mi nái lafu kokobeman, ye, mi nái kosi lawman. Da di o gwe anda, da taigi den kiiman taki a dei te yo dede, ye, ke mi ná o lafu yo. Mi ná o poi taya, ye, futu a goontapu, we, ma na gwenti, ye, na pikin baala fu dede. Mi ná o poi taya futu a goontapu, ma na gwenti, ye, na pikin baala fu dede. Mi ná o poi taya. A poku fu Yona de, fu mi taigi u taki mi sabi pe a e pee mi lei. No wan sani ná o pasa na ya, u á e pee wan sani. Tya. Est-ce que u e yee mi? Est-ce que u e yee mi? Est-ce que u e yee mi? Bonsoir. Est-ce que u e yee mi? Nownow, est-ce que u e yee mi? Ok, mi denki taki u e yee mi, est-ce que u e yee mi nownow na ape? Ok, dati wani taki wan pikin problème technique be kon, mi seefi á sabi pe a be komoto, ma mi denki taki u yee now, c'est bon. Wow. Mi seefi á sabi pe a problème technique be komoto, ma u meke moiti seeka en gi u gaw gaw, sani taanga fu du. Mi seefi á sabi pe a be komoto, u akisi pardon fu a sani na ape, u seefi sabi kaba taki son leisi a sani ya e yeepi fu du, kono pe lai a fu banda te, na u seefi á sabi pe den problème be komoto. Ma u be meke moiti. Dati wani taki, enke fa u be e taki kaba, da u be e akisi taki nyan libi makandaa di u be e tyai kon, dati wani taki wantu sama na poku wan u be e yee, ok, moi so. Magali be e taki, luku, fosi te wan sama be dede, ala den kabiten be e kon beli a dede de, ma nownow na a kabiten fu a lo sama de wawan e kon miti anga a famii fosi, miti anga a famii fosi. Ok. Dati wani taki na gi wi, enke fa u be e taki, paati, est-ce que yu e fende enke paati de a ini wi busikondee sama ini, a ini a ten di u de ya so, enke fa u e taki a ini a libi makandaa a ini wi seefi. Dati wani taki gi yu, est-ce que yu e fende taki u á e libi makandaa anga u seefi, enke fa u e libi enke busikondee pikin ya so, wi enke baka pikin wan ya so? Bika na so den e kai wi de taki baka pikin wan, dati wani taki, est-ce que den sani be, après mi á man taki san be pasa a fesi, bika mi seefi á be sabi san be pasa a fesi. Est-ce que den sani de e go doo ete, kande taki Saamaka anga Dyuka á mu libi ya, Pamaka anga Dyuka á mu libi ya, Aluku anga Dyuka á mu libi ya, est-ce que u e si enke taki den sani de de a ini wi ini ete na a pisiten di u e libi ya so, efu kande na wantu sama tyai den kon a fesi, ma na wan minorité, dati wani taki na wan groupe sama namo, ma est-ce que ala wi e fende taki u e libi makandaa anga u seefi? Est-ce que wi e fende taki paati de a ini wi ini efu paati no de a ini wi ini ete, a ini den ten di u e de ya so, taki u e libi makandaa anga ala wi seefi? Dati wani taki i e kon, na yu e kengi denki anga wi, kengi pakisei anga wi, bika a de fanowdu fu u e taki makandaa anga wi seefi fu u mu fusutan pe u e go. I si, i sabi kaba taki a so u de ya so. Dati wani taki u e teke wan moi poku, kon u na kon luku sowtu poku u o tyai gi u. Di u o tyai a poku baka, na a bun ya ala a sani, bika mi seefi á sabi pe a sani de be e komoto. Dati wani taki u o teke wan moi Ayita Fest, libi na wan, libi, baakaman u kon na wan. Ayita Fest be o taki baakaman u kon na wan, kon u libi makandaa anga u seefi. U libi makandaa anga u seefi, ma dati wani taki gi yu efu libi makandaa á de a ini u seefi, na i taigi u direct taki libi makandaa á de a ini u seefi, like fa u kon u seefi. Bika mi e si taki gi mi a de a ini wi ini, u e libi makandaa anga u seefi, ma kande ná ala sama a de gi wi, i sabi. Kande a abi wantu sama di ná wani libi makandaa anga den taa sama, ma mi enke fa mi de ya so mi dati e libi anga ala sama, mi á sabi wan sama di mi á man libi anga en. Ma efu yu e si taki a abi a ini wi ini, na i e kon, na i e taigi u, kon u go anga moi wan fu Ayita Fest. Den holi yu na baka, ma no holi yuseefi na baka Dati wani taki Magali fende taki na den gaanwan fu wi tyai a paati kon a ini wi ini. Magali fende taki na den gaanwan fu wi tyai a paati kon, na den tyai a paati sani kon. Est-ce que i fende taki u e libi makandaa anga u seefi? Efu u á e libi makandaa anga u seefi, i e kon, na i e taigi u, i e bel kon, na i e taigi u taki a so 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 meke u á e libi makandaa anga u seefi. Efu u e libi makandaa anga u seefi tu, i e taigi u taki u e libi makandaa anga u seefi. A ná namo namo i mu taigi u taki u á e libi makandaa anga u seefi, efu i e si enke taki u e libi makandaa anga u seefi. San u o taigi den pikin? A baana feti fu wi fu kon libi freedom. Eh, eh. San u o taigi den pikin? A baa wi wroko fu den gaansama ini histori. Ma dati wani taki Magali, den gaanwan fu u be fa den e kai, ma est-ce que yu e si enke taki wi enke pikin wan u be waka a den baka fa den e kai, tyai den sani de kon? Est-ce que na wi enke pikin wan, baka pikin wan di be kon ya so be mu kengi a model la? En dati wani taki nownow i si taki a fika ete 1 yuu langa, dati wani taki na 2 heures d'émission, a abi 2 yuu langa u de ya so anga u. Dati wani taki efu i abi wan denki fu kon kengi, kon kengi anga wi, kon u gwe moo faawe, kon kengi denki makandaa anga wi seefi. Est-ce que i e si enke taki na wi enke busikondee sama seefi e de a ini e paati u seefi, efu a abi taa nasi sama di e kon a ini wi ini, na den tyai a paati kon a ini wi ini ya? Ete wan leisi, i e si enke taki na wi enke busikondee sama seefi e de a ini wi ini e paati wi seefi, efu na taa nasi sama e kon a ini wi ini, na den tyai a paati kon paati a ini wi ini, kon paati wi enke busikondee sama a ini wi ini, efu na taa nasi sama e tyai en kon, efu na wi seefi e de e paati, e meke a paati a ini wi ini. Efu a de, efu a á de tu, i e taigi u taki a á de, ná namo namo a mu de, ma efu a de, i e taigi u taki a de. En dati wani taki mi o pull up a poku a yu makandaa, mi o gwe makandaa, u aliki a poku ya so taki kon na wan meke u libi makandaa anga u seefi, ma efu i fende taki noiti u á o man libi makandaa anga u seefi, noiti u á o man hali u seefi kon na wan fu libi makandaa anga u seefi, na i e taigi u taki noiti u á o man hali kon na wan fu saide meke i e si enke taki noiti baakaman, busikondee sama, u á man hali kon na wan? Est-ce que na a ten fu nownow di u e libi a ini a ten, a ini a nyun generasi de, san na mi o taki generasi, a ini a nyun génération, i e si enke taki a abi taa nasi sama, abi taa foluku sama, abi taa lo sama di á lobi taa lo sama a ini wi busikondee sama ini? Est-ce que paati de a ini wi ini? Est-ce que a libi makandaa a de a ini wi ini? Efu a de, u e aliki yu nownow ya so, lobi gi yu tapu Wilutu Media, kon we. I-Ta-Ves be taigi u taki u kon na wan, meke u libi makandaa anga useefi, a so wi de, bika ala wi na a seefi, oi. Den holi yu na baka, ma no holi yuseefi na baka o. Den holi yu na odo, ma so di yu taki yu na odo. Blakaman, u kon na wan e. U kon wan e, u man libi a wan o. Afrika, u kon. Sondee fegete, Magali e taigi u taki u ná o man kengi en, a ná u sete en, da taki u á o man kengi en. Ma san u á o man kengi, na a sani mi wani fusutan, san u á o man kengi, Magali? Magali, efi i bel wi, da i taigi u san u á o man kengi en, san na u á o man kengi a ini wi ini, en san i e si enke taki de a ini wi ini di u á o man kengi a ini wi ini. Dati taki ala sani, rien n'est impossible, ala sani possible, solanga yu wani. San i e si enke taki u á man kengi a ini wi ini? Dati taki, about san i e taki, i e si enke taki u á e libi makandaa a ini wi ini, efu san, libi makandaa á de a ini wi ini, paati de a ini wi ini. Magali, bel wi, da i taigi wi san i wani taigi u, u kon aliki yu moo bun fu mofu, san i wani taigi u, live a ini WLT Media, kon we. Ma mi sa taigi u taki a ná taa sama e kon paati wi, na wi anga useefi e paati wiseefi a ini wi ini, wi busikondee sama, useefi e paati wiseefi. Ma san na a paati di de a ini busikondee sama, na a sani de u wani fusutan tide ya. We taki about paati, paati de a ini wi ini, san na a paati, kon u sabi san na a paati ya. Wele tu mi ya, da u taki tide na a poku u o daai gi u, da u mu fu aliki den wowtu ya, da u taki ala wi na wan nation, na wan busikondee sama, busikondee sama. Winsi na den taki a abi Pamaka, a abi Saamaka, a abi Aluku, Ndyuka, ma mi e denki taki busikondee sama e tan busikondee sama. Ma taawan e fende taki u á o man libi makandaa anga useefi noiti ya. U ná o man kon na wan fu libi makandaa anga useefi. Saide meke yu taki so, fi i fende taki u á o man kon na wan fu libi makandaa anga useefi? Saide meke yu e si enke taki a paati de a ini wi ini, e teke fa we libi ya so? Na we wakti yu. Yo, Stico, big up yuseefi, live, da u taki, fa anga yu? Dati wani taki we wakti ya, efi i wani bel kon kengi denki, i e bel kon, na i kon kengi denki anga wi taki saide meke u á o man libi makandaa anga useefi, saide meke u á e libi anga useefi. Paati de a ini wi ini de, efi i feni taki paati de a ini wi ini, i kon, na i taigi u taki a so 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 wan peesi wan paati de a ini wi ini. Bika mi denki taki, te we taki about paati anga libi makandaa a ini wi ini, na mi á e si en. Bika te wan sani bali ya so fu u mu go piisii anga useefi, na ala wi e de ape e piisii anga useefi. Mi denki taki, efu libi makandaa á be de a ini wi ini, na te wan sani be o bali fu u go piisii, mi denki taki u á be o fende fuu sama. U á be o go. Na pe we si a paati, na a sani de mi wani akisi u baa. Den sama di e si paati anga libi makandaa á de a ini wi ini, pe we si en, mi wani sabi. Bika te wan sani bali ya so fu u mu go piisii, efu na fu go nyan, fu go diingi sopi, dansi, piisii, na ala wi de, si. Ala sowtu sama ye si na ape. Na pe a paati de? Mi wani sabi tide, kande na mi Flexi de a ini wan taa goontapu, mi á e fusutan fa goontapu e daai. Na u kon, na u taigi mi taki na so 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 so. U taigi den sama, u taigi den alikiman anga den lukuman fu Wi Lutu Media taki na so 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 so. A so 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 so, na ape a paati de, so. Na u kon, na u taigi wi, bika mi denki taki efu ala wi e miti a ini wan pikin mètre carré e piisii, fa den e kai en, efu u á be lobi useefi so, na mi denki taki u á be o go miti na ape noiti. Saide meke we go miti na ape? U go miti a ini dansi osu e piisii, e diingi anga useefi. Efu u á be lobi useefi, mi á denki taki u be o go miti na ape. Na fa u de we go miti na ape? Na kande a abi sama e denki taki paati de a ini wi ini. Ik wil het begrijpen, mi wani fusutan sowan sani. Mi wani fusutan sowan sani, dati wani taki, oke, dati wani taki Magali taki, ye, fa i taki en bun, a piisii, ma a no mu de a piisii wawan. Dati wani taki, ma te we taki piisii, mi denki taki efi ya lobi wan sama, efi ya lobi wan sama, ya e go piisii anga en, mi á denki taki yo go piisii anga en, go tapu piisii anga en. Bika a sama di ya lobi, ya o fende taki a sa du sani anga yu, no? A ini a ten fa goontapu di we libi ya so. Na efu u á lobi useefi, na saide we go de na wan peesi e piisii? Dati a wan taa sani u wani fusutan. Dati wani taki, Magali, bel wi kon, na i taigi wi, expliquer u moo, u mu kon moo fusutan, bika sensi ye insister namo taki a paati de a ini wi ini, du, du, du. Bel wi, na i taigi u taki a paati na so so so. Na so so so. Bika ala den sani de e pasa a ini, ala den sani de de a ini. Efu ye wani piisii anga wan sama, dati wani taki mi denki taki a sama ape i man libi anga en. Efu ya man libi anga wan sama, saide ye go e piisii anga en? Dati wani taki mi denki taki, ya, den sama, kande a paati de a ini wi ini fu tuu. Kande a de a ini wi ini, ma mi si enke taki u á mu meke en tumisi taki ye, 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 na so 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 so. Mi si enke taki u á mu e tyai son sani go a pe a á mu go. U mu oli den sani na pe a mu meke fu oli. Ma i si san, u de ya fu kengi denki, dati wani taki kon kengi denki anga useefi, ma dati wani taki I-Ta-Ves be taigi, ete wan leisi. En sondee fegete enke fa u be e taki a sani, dati wani taki, est-ce que na fu di wan sama kai yu, kande a sama kai yu Dyuka, a sama kai yu Aluku, a kai yu Pamaka, a kai yu Saamaka, ne meke a sama á lobi yu, a di a á lobi yu meke a kai yu so wan fasi? Est-ce que te wan sama kai yu so ye fii wan fasi tu? Te wan sama taigi taki, o, a Dyuka ya, a Saamaka ya, a Kotika ya, a Pamaka ya, ye fii wan fasi? Live a ini WLT Media, wani yee yu sten, wani yee san ye taigi wi, we gwe langalanga. Live WLT Media, u de a ini kaba, na so we meke a piisii, na so we teke a vibes, na so u de a ini e kengi denki anga useefi ya. Ete wan leisi na we gwe anga den moi wan, den pikin fu mi e ligei, mi o bel Donson, oke, teke, bika, da taki we go ete anga moi wan, da taki ná gi wan taa sama wan nen di ya o wani tya. Ete wan leisi na kande, ete wan leisi wi akisi u taki, est-ce que na fu di wan sama taigi taki, ya Pamaka, a Dyuka de, a Saamaka de, a Kotika de, na a sama á lobi meke a sa kai yu so, da taki, mi denki taki efu na yu na so wan sama, ne a sama kai so, mi á si enke taki a sani de mu bigi te, na fa den e kai, na i si enke taki a sama á lobi yu. Live a ini WLT Media, we gwe langalanga anga wan moi wan fu a baala den e kai Anitia. Live, kai a taa wan wisiman, let's go. Live WLT Media, na so de we teke a vibes, da taki fa anga yu, bonsoir, ete wan leisi, welcome, di yu kon miti wi. Malinding kon bigi, den be gi wan tori. Eh, a be abi wan man, den be fon en fu i singa do. Dan kon den de kaba, a ma pu sama e. A kon fika kunu siki a ini a bere. We no din kon bigi timo, den be gi wan tori, sha be ma. A be Wakiti, da taki mi o akisi ete wan question, mi o akisi wan vraag, mag. Da taki, est-ce que kande son sani e pasa a ini wi ini ete na kande son pikin kwali kwali, son pikin kwinsi e kon kande, te wan sama taki kande wan sama fu Dyuka sama, san fa den e kai en, Saamaka, Kotika, te wan sama taki wan sani, na san den poti a ini u ede, u e holi e tyai go ete, bika Magali be sikiifi taki na san den gaanwan poti a ini u ede, san den gaanwan be sete, u e tyai go. Est-ce que na a sani de, u e holi wan den histoire de tyai kon, fa den e kai, bika mi seefi á sabi den histoire, ma est-ce que na den sani de meke tide son sani e de a ini wi ini ete, ma mi denki taki fu u e taki wan baka pikin wan, u de a ini a évolution, a ini a nyun generasi, na sani meke den sani de mu e kon a ini wi ini ete. Da taki, san na libi makandaa gi yu, ete wan leisi, te u taki libi makandaa, san na libi makandaa gi yu. Da taki wi akisi taki, est-ce que paati, i si enke taki paati de a ini busikondee foluku anga busikondee foluku, busikondee sama anga busikondee sama, paati de a ini wi ete. Live WLT Media, we wan anga Niti. Malinding kon bigi, den be gi wan tori. Eh, a be abi wan man, den be fon en fu i singa do. Dan kon den de kaba, a ma pu sama e. A kon fika kunu siki a ini. So ete kwa moi wan fu a baala den e kai Niti, live a WLT Media. Be gi wan tori, sha be ma. A be abi wan man, den be fon en fu i singa. Tide u e taki abaa libi makandaa a ini wi ini, libi makandaa anga wi seefi, est-ce que libi makandaa de a ini wi ini, san libi makandaa gi yu a ini busikondee sama ini? Sama de je pon, e wi si ma mu koni, a na la sa. Da taki wi o go teke wan sisa, ye, san o taigi wi. Bonsoir, fa i wani, anga yu sisa? Ofa sisa? Oi, no, sama wani bel kon. No, den sama, no, tide den taki den e fele, bika a sujet, a wan sujet quand même di, ya sabi no, da taki, te u taki, san i taki, ma mi denki taki a á de fanowdu fu u fele, da taki u de ya so fu taki makandaa anga u seefi. Efu wan kwinsi de a ini yu, wan sani ná e go, fa den e kai en, i si taki kande wi á e libi makandaa, i mag taki wi á e libi makandaa anga u seefi. A ná namo namo i mu taki wi e libi makandaa anga u seefi fu a libi makandaa de, da taki yu, san na i idee, idee e tyai kon? Après, mi e fusutan a wan sujet di sensible. Ouais, a wan sujet di sensible. Ouais. Après, franchement, mi, a paati sani a ini wi, mi á fusutan en noiti, parce qu'en fait, a éducation di den sama fu mi gi mi, mi á sa fu expliquer sani, mais en fait, den á gi mi wan éducation di den taigi mi taki disi a Saamaka, disi a Pamaka, disi a Dyuka, disi a Kotika. Gi mi, en fait, a éducation di den gi mi, ala wi na wan. Par exemple, pour t'expliquer, mi gaanmma tu, a soso Dyuka sama, a ná abi no wan mokisi. Mi grand-père na Pamaka sama, mokisi a Ingi, mokisi a Aluku. Ma na Saamaka sama kiya en. Du coup, tu vois, wan sama di Saamaka sama kiya, en dda na Aluku sama, en mma mokisi a Ingi, mokisi a Pamaka. A ná ape na o man kon gi wan éducation di o meke i tyai paati, di o meke, ouais, no, di o tyai paati a ini. Da mi, perso, mi á si a sani de noiti, mi seefi a ini mi, mi ná e fusutan saide meke u e meke a distinction, Saamaka, Dyuka, i pe, mi seefi á sabi. Bika même mi, par exemple, den sisa fu mi, den dda a Kotika, mi anga den ná abi a wan dda, ma den dda a Kotika, ma noiti mi e meke a distinction. Mi á sabi, en fait, saide den sama e meke a distinction. Après, na wan sani fu éducation, ye, na fa den sama fi i tyai i, san den sama fi i poti a ini i ede, fa i e yee den gaansama fi i e taki. Voilà, encore une fois, mi, mi á yee no wan fu den gaansama fu mi taki ogii fu wan Saamaka sama, taki ogii fu wan Aluku sama. Du coup, a sani de á de a ini mi, da mi, même den video di den sama e meke e taki dati weli enke Saamaka, dati ede bigi enke Saamaka, den sani de ná e fusutan, den sani de á mu de a ini wi ini moo. On est au 21e siècle, den séparation de á mag de a ini wi ini moo. Même si san be pasa a fosi tu, même si san be pasa anga den gaansama fu u a fesi, mais san be pasa, franchement, mi á go suku. Mi á suku san be pasa, ná akisi san be pasa tu. Ma mi, mi fende taki a new génération di kon, a u mu feegete ala den sani de. A leti enke a esclavage sani, a omen sani u e feegete, di den wetiman du anga u. Da saide u á man feegete den sani di u baakaman anga u baakaman seefi du anga u seefi? U sa feegete den tu. Ok. Voilà, du coup, ok, d'accord, den sani de á mu existe moo ye. Den video di den sama e meke fu lafu taa Saamaka ofu taa Kotika ofu taa communauté a ini u seefi, den video de seefi á mu existe moo. Mi, mi fende taki c'est faire des buzz pour rien, c'est chercher des histoires pour rien. Parce que den sabi kele taki di i o meke wan histoire taki we Saamaka takuu, Saamaka ede bigi, Saamaka e weli baa susu, mais san na a susu moo, ça va faire parler. Du coup, c'est faire des histoires pour rien. Den sama ape seefi u á mu gi den crédibilité moo. Te den sama e taki den sani, i o fika a video fi en comme ça, ná o fende no wan crédibilité, bika a sama sabi kele san a e du. Voilà. Ok, ma da taki gi yu, est-ce que i fende taki, enke fa i taki a tide, na taki wan sama di e go suku a histoire, di e go suku a information taki kande den sama, Dyuka sama so a be libi anga so wan sama, Saamaka sama so a be libi, Kotika sama so a be libi, kon taki, est-ce que yu fende taki na a sama ape ne e go suku a histoire, ne e go créer a histoire, parce que na a san de i wani taki? Non, na a san de mi wani taki. En fait, i sa suku histoire, i sa suku fu saide wan sowtu conflit kon a ini wi. En fait, i sa suku, ma te i suku en te a kaba, da i mu fusutan, parce que efu den gaansama fu u libi jusqu'à présent, ça veut dire que sowan fu den feegete a histoire tu. I abi métissage a ini wi, même si mi ná e si a sani de enke wan tuu métissage, parce que gi mi busikondee sama, wi na wan kodo. Mais encore une fois, mi á e fusutan a distinction di we meke, tu vois. Du coup, a leti enke a sani di mi e taki anga esclavage, encore une fois, di u fusutan esclavage sani fu u kaba tu, u fusutan, ma we libi anga den wetiman pourtant, même si u abi wan pikin haine encore, ma u abi fu côtoyer den. Du coup, enke u côtoyer u seefi baakaman comme ça, encore une fois, Businenge, y a même pas de distinction, da we côtoyer u seefi. Y a pas à créer des vidéos sur internet, e meke wantu polémique sur internet, e taki wantu lawlaw sani na den taa communauté tapu. Après, efi ya lobi a taa communauté, tapu i mofu, da a sani kaba. Da taki na, ma yu, ya mu go e suku, ya mu go e suku buzz na den taa communauté tapu. En fait, den taa sama á tyai bon tu fi i e waka e suku buzz na den nen tapu so. Ma est-ce que yu, ok, kande yu, ya fa den e kai, ma kande, est-ce que bika luku, Basto e taigi yu taki a tuu taki la majorité des Saamaka n'aiment pas les blagues. Ok. A taki den sama ape á lobi, den Saamaka sama di á lobi blague. Ok, fu sama, ok. Da kon taki wan, kon taki te we lafu anga useefi, kon taki ye fende taki piisii á de a ini, te we lafu anga useefi, kande we teke blague a useefi tapu, kon taki, enke fa i de ape, ne wan sama teke blague a i tapu, kon taki yo teke en bigi, kai wan sama. Franchement, na pikin blague den e teke a mi nen tapu kaba, parce qu'en fait, a ná fu anga fa, ma te i luku mi, ya e sabi sowtu nasi a mi. Du coup, mi na ala den nen den e kai mi. Den e kai mi. Pour te dire, mi, te den e kai mi Saamaka, mi ná e fii en mal. Te den e kai mi Martiniquaise, mi e fii en mal, parce que mi sabi taki mi á na Martiniquaise. Ma efi i kai mi Saamaka, mi e moo gei Saamaka enke Martiniquaise. Te den e kai mi métisse, mi e moo fii en mal que te den e kai mi Pamaka, en fait. Tu vois? Du coup, mi, en fait, a den kick di we meke a u tapu, den e créer a sani, en fait. I sa taki, en fait, wan blague tu, wan blague na wan vérité cachée. Efu wan mati fi i kon a ini, a meke wan blague a i tapu tu, na wan sani di de a ini a ati, ne a daai en poti a blague. Du coup, ala den sani, ala den blague di we meke a useefi tapu, na ape i taki a blague we meke. A sani na a sani di a sama e denki a ini en ede, da ai taki en, e daai en poti a blague, en fait. Voilà. En tout cas, mi, a so mi e wooko. Mi fu mi taigi, en plus, mi á e meke blague parce que mi e taki a vérité à chaque fois. Mi á lobi blague. Ma kon taki gi, ma kon taki gi, est-ce que fa i de ape, i waka anga, i abi mati di waka anga en, enke fa i de taki, kande sowan nasi sama á lobi en, efu kande den sani ape? Rencontré sama kaba, pe mi be de na, en fait, di mi be de a Cayenne, a be abi wan Saamaka meisyo a ini mi classe. En fait, u be de wan Aluku meisyo, mi enke Dyuka, a Saamaka meisyo. Et en fait, a meisyo á be wani rapprocher fu u so, bika a be denki u be denki enke den taawan, en fait. Sama, sama be wani rapprocher fu u? A Saamaka, en fait, parce qu'en fait, na image den be gi en, na a Saamaka be kon fu Kourou. A wan meisyo be e tan a Kourou. Den Saamaka ipi a Kourou. Du coup, en fait, di a taa be e kon a Cayenne a sikoo, da mi anga a Aluku meisyo, a u tu man be e waka, ne di a kon a ini a classe, parce que mi anga a Aluku meisyo be sabi sensi te collège. Ne di a kon a ini a classe, en fait, a fusutan kaba taki u a busikondee sama. Ma á be wani approcher fu u, parce que, en fait, na di u doo terminale fosi a expliquer u, ye. Taki, en fait, a be abi wan sowtu préjugé na u tapu. Taki enke u be o fii useefi gi en, en fait. Mais après, encore une fois, na san den poti a ini en ede, quoi. Voilà, san den poti a ini en ede. A meisyo de na uman meke so, da a denki, a feele, Dyuka sama ofu Aluku sama, tu vois ce que je veux dire? Donc, en vrai, a problème fu a sani tide, fa den pikin paati, den pikin taki taki den kon a ini wi, en fait, na den gaanwan, san den gaanwan poti a ini den yonkuwan ede, en fait. Ouais, non, en fait, wan pisi, ma a den gaanwan, ma useefi doo a wan pisi pe useefi mu denki gi u anga useefi ede, tu vois. Mi, enke fa mi de, encore une fois, den gaansama fu mi be leli mi, enfin, mi fu mi taigi taki den gaansama fu mi mokisa Saamaka, mokisa Aluku, Pamaka. Mi be sa, enfin, miseefi be sa kon e buuse den taa nation, en fait. Di a leli mi taki mi mu buuse den ou quoi que ce soit, ma miseefi be sa denki anga miseefi. U á mu poti a sani de a ini den ede taki ala san u gaansama taigi u, da u mu teke en comme ça, fu i gaansama taki go nyan kaka, ya o go nyan kaka. Non, c'est sûr, c'est sûr. Tu vois? Efu a taki go kii a sama, ya o go kii a sama. Da mi á e fusutan saide wisi a be abi problème anga den gaansama, fu useefi á man denki anga useefi ede. D'accord. A sani di e luku dun taki a sani e paati u, da i e têtu, i e buté, e go a ini a sani na ape, e meke blague, e poti den taa communauté à l'écart, e taki omen ten ti lawlaw merde na den taa communauté tapu, e diviser wi. Genre, te dansi de, te dansi de. Gi mi dansi a ná wan, i sabi den événement festif, to. Den événement festif, ya man teke den sani de fu taki wan communauté unie. A leti enke, par exemple, di a be abi Coupe du Monde en France, enfin, a ini a goontapu. Di la France wini, na ala den Français be de derrière la France, non? Ala den Français, baakaman, ala, bon, ala den be de derrière la France. Di Mbappé raté penalty, penalty a zo. Ala den wetiman á de derrière en moo, to. Français ou pas, ná wan sama de neen baka moo. Tu vois? Du coup, den meke a séparation. Du coup, en fait, a te we wini, da we uni. Ma den sani di á mu de a ini u moo, uni moo, taki a te wan dansi da u uni. U mu uni na ala sowtu sani. Mi fende taki u be mu abi wantu événement gi busikondee sama seefi, ná kande gi Dyuka wawan, gi Pamaka wawan, gi Kotika wawan. U be mu abi wantu événement di e réunir ala den communauté, da u á meke den distinction na ape moo, taki a abi Saamaka, Kotika, Pamaka, en fait. Ma mi denki taki a abi, bika te wan la fête oli a ini wan kondee, na gi ala sama, den ná e organiser wan... A abi den fête ke Keti Koti, fête ke Keti Koti, ma a ná gi u wawan. Keti Koti na gi ala Saanaman. Tu vois? Ok. Kon taki, i be wani wan sani, mi á sabi taa fête i e taki moo. Mi á sabi taa événement, i kan yee taawan de, mi á sabi taawan moo. O, kon taki te i taki wan événement, wan sani di e retracer, kon taki u passé, taki na soso busikondee sama, na wi sani de na... Ouais, soso busikondee sama, en fait, taki disi na créer gi busikondee sama, parler businenge, voilà, soso a culture businenge e représenter. Ná soso a culture fu den Dyuka wawan. Par exemple, gwe na Gaan Santi pisi anda, a abi te den e boli. Ma, wakiti, ma, te den e boli nyanyan sani, te den e pee boli. A abi te den e pee boli, mais encore une fois, non, mais busikondee, gi den Dyuka wawan. I sabi, mi wani fusutan wan sani ke, fa i taki de, i taki moi, neen ala den sama di be e denki so tide, mi be wani poser wan question. Parce que efu wan sama mu mix, den taki den gaanwan fu u poti sani a ini den taawan ede. Ma fu wan Foluku sama mu mix anga wan taa nasi sama. Tide ke, fa i mix na ape? Ke i mix omen sowtu, fa den ke, i mix Ingi, i mix Aluku, i mix Pamaka, i mix Saamaka, den sani na ape, Kotika. Fa i mix na ape, dati taki na lei den e lei gi den gaanwan fu u, taki a den gaanwan tyai den paati kon, bika den be mix kaba. Fa den du go mix? Fi i abi ala den sani de, dati taki den gaanwan fi i be mix a fesi, to. Na fa, na a sani ya, wan lei sani den e lei gi den gaanwan, taki a den gaanwan tyai paati kon. A na lei den e lei gi den, a den wan di á be respecter a règle. A abi so wan di á be respecter a règle. Non, bika a sani de, a omen leisi mi e denki taki, ma kiti, den e taki a den gaanwan fu u den poti sani a ini u ede, meke u, fa den ke, ma enke fa i mix na ape, omen taa sama mix so tu, na pe a paati be de a ini den sama, fa den du go mix anga den sama fu paati be de a ini den, na fa den be du mix. Fa den, a mix be de. Mais justement, a wantu minorité, a nownow we kon moi mokisi anga useefi, mais avant a be vraiment wan minorité. Tu vois, a sani, mi, enke fa mi grand-père de na ape, na sama di abi 80 yali pasa, na sama fu 80 yali, san mi e taki du coup. Ok. Ne en dda anga en mma be mix, tu vois. Du coup, a sani na, tide sani ya, di á be respecter a règle. Mais en fait, na wan wan sama so á be respecter a règle. Ma mi fende taki na ala wi á mu respecter son fu den règle ya de moo. Mi á taki na ala den règle ye. Ma, par exemple, a wan di e taki yu á go de anga Saamaka ofu Pamaka. A sani na ape, sama poti a sani de, sama décider a sani de, eh? Sama, pe a sikiifi, sama poti a sani de fu u mu respecter en? Dati a wan tuu sani. Après, fu sama wani respecter a de, mi enke fa mi de ya, te mi si wan sama, mi ná e go akisi en taki sowtu nasi a yu, a Pamaka, Saamaka, mi ná e akisi. Fa mi o du sabi, mi ná e akisi. Efi i wani taigi mi, i e taigi mi. Ok, dati o taki gi yu. Mi ná o kon akisi. Dati o taki, kon taki gi yu fu u mu libi makandaa anga useefi enke fa we taki a so, en fait, na taki yu á mu e luku taki a taawan a Pamaka, den sani na ape. En fait, kon taki yu á wani sabi pe a sama komoto, en fait. Yu á wani sabi pe a sama komoto. Exact. Enfin, i mu wani sabi, mais genre, a á mu de wan critère de sélection. Mi e kai en critère de sélection. Mais en fait, i sa meke i critère na taa sani, ma yu á mu go meke wan critère na taki, bon, a sama ya a Pamaka, même si mi be lobi en, mi ná o man de anga en ye bika a Pamaka. I fusutan san mi wani taki, to? A wan di á mu de, en fait, u mu poti a ini u ede taki ala u a busikondee, da a sani kaba. Mais justement, mi na a sani de na i fu sabi, bika mi, a ini mi ede gi u, ala u a busikondee sama. U mu fika den séparation Pamaka, Kotika. D'ailleurs, même pour te dire, mi á sabi pe Kotika liba komoto. De sensi den e expliquer mi, mi á sabi pe a de, mi á sabi pe den Kotika e tan, mi á sabi pe den Pamaka e tan. A sensi den e taigi mi, ma mi á sabi. Ah, ok. C'est pour te dire que mi ná e meke a distinction. Kon taki yu, te mi si wan busikondee sama, a busikondee sama gi yu. Solanga mi si baakaman, na baakaman kaba. Même di a Afiikan, te den kai mi Afiikan, mi ná toobi. Mi baaka tuutuu. Tu vois? Ok. Mi baaka. Ok, fu sani na tide, kon taki gi yu, a ini san i taki a so fu moli, na kon taki i fende taki u á mu meke blague a ini useefi moo. Franchement, so sani de u á mu meke blague moo. Bika luku enke fa Jean-Yves taki, boi, a Saamaka soso fi i luku ede, ye fusutan taki a wan Saamaka. Ma kon taki den sani de u á mu e taki den sowtu sani de moo quoi. Non, den sani de u á mu e taki moo, a kosi e kosi a taa nasi tu, i seefi ná wani den kosi i tu. Kon taki fu a wan sama taki, bika mi, a sani de den e kai enke fa mi de ya so, mi a Saamaka ede den be e kai, mi á be e teke en no wan fasi, mi á be e si en enke wan ogii sani, tu vois, après. Non, yu ná e teke en wan fasi, mais en fait, te sama kai den baka wan taa leisi tu, da i akisi en san ai denki derrière a taki fi en na ape. Ok. San ai denki derrière a blague fi en na ape. Bika fi i mu meke wan blague, encore une fois, ye denki wan sani a ini i ede. Ok, kon taki ala wan blague. En général, wan sama ná e meke wan blague, da a ná abi wan connotation péjorative, en fait. Ne meke a sama e daai en poti a blague, parce que a sabi taki di a o taki en sur wan ton sérieux, yo teke en mal, tu vois. Voilà, e poti en enke blague, quoi. Meke a sama e meke a blague. Du coup, di a o taki a blague de baka, da i akisi en taki san a sani de wani taki, tu vois? San a sani de wani taki. En plus, encore une fois, fi yu teke a blague fu a sama mal, ça veut dire que i seefi e denki enke a sama. Parce que fu a man meke, en fait, wan blague tu, mi á sa fa mi mu expliquer a sani ya, mais en fait, par exemple, tu vois, wan leisi den be kai Christiane Taubira singe, den be comparer a wan singe. La dame, elle s'est pas énervée. À ton avis, pourquoi elle s'est pas énervée? Parce que a sabi taki en ná wan singe. Gi mi, ne i énervé, i sabi taki i e gei singe tu. Ok. Mais meke i énervé. Tu vois? Du coup, fu den kai i gaan ede, baala ede, fi i sa taki i á de so, saide yo énervé? A leisi enke te i abi wan complexe, ne wan sama kosi i na wan complexe, i sabi kaba taki i abi en, saide a mu ati yu? A te i kosi mi a wan complexe, da mi taki, oh, mi sabi kaba. Ok, ok. A so mali e taki a taki. Ok. Donc, da gi yu tide na, san na a message di i e pasa a ini a sani ya so? Gi yu, est-ce que yu fende taki, et toi, je me pose la question, na i pasa a message. Est-ce que yu fende taki, enke fa we libi enke busikondee sama ya so, i be de enke, i abi busikondee mati, est-ce que yu fende taki paati de a ini wi ini, est-ce que we libi makandaa anga useefi, u á e libi makandaa anga useefi, no, aliki san i e piki? En fait, mi, encore une fois, mi personnellement, mi ná e meke a distinction. Bika mi meilleur ami na wan Aluku meisyo. A sama di mi be de moo proche fi en na wan Aluku meisyo. Encore une fois, den sisa fu mi na Kotika, den sisa fu mi na, den dda Saamaka mokisi a Kotika. Mi seefi a mokisi a, tu vois. Du coup, a distinction na ape, mi ná e fusutan en. Du coup, a problème, san mi, en fait, fa mi mu taki a sani? Mi, mi fende taki fu u mu kon a wan, u mu fika den distinction na ape taki disi a Kotika, disi a Pamaka, disi a Saamaka. Da ala u taki wan kodo busikondee sama, da a kaba. Te i si wan Dyuka sama, wan baaka sama, wan busikondee sama, ná go akisi en taki sowtu lo na yu. Ná go akisi en taki yu a Saamaka, yu a Pamaka, sowtu pisi fu Dyuka sama i komoto, sowtu pisi fu busikondee sama i komoto. Tu vois? Efu ye go e akisi a sani na ape, dati wani taki ye éloigner a sama fi i kaba. Ye diipi en puu a i se kaba. I á mu go akisi a sani na ape. Bakaten fu kon e taki den sani na ape, di na u mu sabi famii sani, bika kande i go de anga wan sama da i yee a i famii. A i famii. U sa taki, ouais, non, u sa taki den sani na ape. Ma i ná o go taki en fi i mu meke wan sélection taki di na a sama ya tan taki a Saamaka, mi o denki luku fu mi wani en, ofu mi á be wani en. Ye fusutan? Ma en vrai, a sani di mi á e fusutan na taki, fu saide a sani de, wan sama di i wani, wan sama di taki i wani, fu saide a sani de mu empêcher taki a wani a sama ape, en fait, parce que a sama de so wan san, wan... Ouais, ouais, na a sani de, en fait, a sani de, justement, á mu empêcher, ma ai empêcher den sama, omen sama mi e yee taki mi á o de anga Dyuka sama, mi á o de anga Saamaka sama, mi á o de anga Aluku sama. A omen sama e taki a sani de, we taki a sani de tranquillement comme ça, ma omen sama e taki, en fait. En plus, non, i si fa den á wani bel kon ya. Bika den sa taki a lei den o kon lei, fa ye den o kon taki a kon lei den o kon lei. Ne meke den á wani bel kon, bika den sabi au fond fu den san den e denki. A kon den o kon taigi ya taki, ah non, ma ala u mu libi a wan. Da a ondoo da den e kosi den Saamaka taki na baala ede, baala mi á sabi o san, baaka, et tout, et tout. Tu vois? Ok. D'accord, na kon taki, enke fa wan meisyo be meke wan video, na kon taki a video di a meisyo be meke, i fende taki a tuu taki den e victimiser, kon taki den e harceler den Saamaka sama tu, efu... Oh, mi á fusutan a video. Ok, a man ná si a video. Na kon taki gi yu, enke fa den sama e taki, enke fa, bika den meke wan pikin... Sama be meke video? Wan meisyo be meke wan video fi en. Na kon taki gi yu, i fende taki busikondee sama, ala busikondee sama, den e pointer du doigt den Saamaka sama tu, den e de a den Saamaka sama tapu tumisi, den e meke blague a den tapu tumisi tu. En fait, a sani de, mi denki taki a pe i kiya ye, bika pe mi kiya Gaan Santi anda, di Saamaka á be lai anda. Da ma mi á sabi, mi á man sabi a pisi na ape, ma mi be go na Kourou, Kourou mi á be si a problème na ape, parce que Saamaka lai a Kourou, ma mi á be si a problème na ape. Du coup, mi á sabi kande pe a sama ape kiya, Gaan Santi a so, soso Dyuka sama de na anda. D'accord, gi yu. Du coup, mi á be si a problème de. Ok, d'accord, gi yu, no, i á si a problème na ape, d'accord, gi yu, i si den sama e taki, oh, di so dati ya, bika omen sama piki taki. Non, mi á si en personnellement, ma den mati fu mi taigi mi, a omen sama taigi mi. Taki den, d'accord, gi yu. En plus, même wan boi taigi mi kaba taki di a akisi mi sama a mi, en fait, a be denki mi a Martiniquaise, a di mi taigi en taki mi a Dyuka, ne a taki, ne a expliquer mi, en fait, taki, ouais, a ná o man de anga mi omen ten, disi sani en mma ná o accepter. Sérieux? En mma ná o accepter noiti, parce que en mma na den tuutuu Saamaka. Ne na ape, ne mi taki, ah, a fait, tout ça, so mi á be o wani, donc. Ok. Ok, a mu na we, na we aliki a message, san na a message di i e pasa tide fu u enke busikondee sama tide, ala wi wan meke a différence taki, en fait. A message mi o pasa, c'est que mi yee taki sama be meke wan video. En fait, den blague sani na ape u mu fika den, u mu. En fait, pe fu e meke den blague na ape, a moo betee u suku san fu uni wi, sani di, wantu symbole di e représenter useefi, pe fu den e meke wantu blague, wantu kosi. Bika encore une fois, fi ye taki wan sani, a wan sani di ye denki, di yo go e répéter en te, a o graver a ini sama ede, en fait. En plus, wan sani di ye répéter ala ten ete tu, na wan sani di e graver a ini a sama esprit. A sani e meke wantu taa sama e kon complexé. Encore une fois, fa den Saamaka sama e éloigner fu wi. Enke a histoire fu a meisje di mi be taigi. A meisje de mi gi en kon toon gaan mati. Ma a meisje na ape na, a kande na Dyuka sama be fuufeli, ofu kande Aluku sama be fuufeli, meke a kon e feele Dyuka sama. Tu vois? Kande a wantu blague so Dyuka sama meke na en tapu, meke a kon e feele Dyuka sama. Da wo go e accuser den Saamaka, par exemple, mi e teke a exemple fu den Saamaka, bika den e moo éloigné fu wi. Wo go e taki den Saamaka ná e kon a wi se, ma fu ala leisi di den kon a wi se a blague, blague mauvaise, wantu lawlaw san we taki a den tapu, fa u wani den sama kon a wi se? Fa u wani den sama kon libi makandii anga wi fu ala leisi di den kon gaide, baaka, disi so ai sumee, fa u wani, en fait, mi, personnellement, mi ná o go a ini wantu sama ini da den e kosi mi, da mi libi piisii anga wi. Ok, en fait. Ok. Voilà. Après, genre, te den e oli den dansi. A dansi yo go bika na wan dansi. Bika te i go ape i ná e go fu go luku sama ede. Ne meke mi e taki encore une fois, dansi sani no man représenter, taki, en fait, na wan preuve taki wi uni. Bika encore une fois, na dansi i e go dansi, i pai, i diingi, i gwe. Mi te mi e go dansi, mi ná e luku sama fesi, na go, mi amuser, mi gwe. Tu vois? Da a taa sani baka na, meke den stop meke a distinction fu ala wi. En fait, ke den considérer taki mi na busikondee sama, da a sani kaba. Ke den á de ape e denki Saamaka, Pamaka, Kotika, da a sani kaba. Ok. Voilà, na a sani de mi be wani taki u si di moi. Ok, sisa, teke i big up. We bigin. We go anga langa ete, i seefi sabi kaba, taki many thank you, sisa, ya so. Te sa taki moi, i seefi sabi, we go anga langa, u go teke wan fu den taa baala fu u na, na u daai wan moi poku gi u. A ná ala nasi e gwenti. Ursula taki a ná ala nasi e gwenti. San i wani taki na ape taki a ná ala nasi e gwenti? No, taki a ná ala busikondee sama e gwenti anga useefi. Wi e taki a seefi tali, a ná ala sama e gwenti. San i wani taki na ape? We go anga langa ete, kon yee a poku a ba. A poku a ne mi o go e daai gi u na a momenti de, kon gwe. We go anga langa ete, Wi Lutu Media Live, da taki wan akisi taki est-ce que yu e si enke taki we libi na a wan, we go teke wan fu den baala fu u a den e kai Niti. Bonsoir, o fa anga i, a tapu, mi baala. Allô? Allô? O fa anga i, we teke i live, o fa anga i. Allô? I teke en kaba? Yo, baala, we teke i kaba, yu seefi e gwe. Da u wakiti, wan sama taki na te we taki di Aluku e gafa, den e fii denseefi enke weti no a mu bisi, ok. Ok, da taki, baala, den sama fende taki u á mu e teke blaga useefi tapu moo, bika te we taki den sani na den sama e teke wan fasi, den sani na ape ya. Ma Niti, san yu denki di i e tyai kon, baala, u aliki taki u gi den sama odi, a langa di a be gi den sama odi, na we gwe so live. Ya, ma gi, mi baala, ala den lesipeki alikiman fu Radio Wi Lutu, a u gi. Mi e yee i faawe, Niti. E faawe bia? Wakiti, e faawe bia. Ken poti pe i kai a casque. Ai, bro. Ai, we, no, was mi e yee, boi, e tyai go. Nda taki mi baala, ala den sama fu Radio Wi Lutu, wan switi bakadina odi. Mi be taki ala den sama anda, i pasa wan switi bakadina. Ya, ma mi be de wan de ma odi, ai, se sa mi a boi na. Di san na ka san di baka. Da taki, Kedox, big up iseefi. Da taki, wan akisi tide taki, est-ce que gi yu, ala busikondee nasi e libi makandaa anga denseefi. Den sama taki u ná e yee yu bun. Den sama, ok, da taki, den sama taki den ná e yee Nitin bun. Musu ku fu yee. Kana o bun. Den taki, well, bika, den taki, est-ce que gi yu, ala wi busikondee, a busikondee foluku, ala nasi den e libi makandaa anga denseefi, den ná e libi makandaa anga denseefi, en san na libi makandaa gi yu? Est-ce que i fende taki a abi paati a ini busikondee sama ini seefi anga denseefi, nasi anga nasi abi paati a ini denseefi? A abi paati a ini, man. A abi paati? Ya, man, a abi paati. Ok, ma fosi a abi paati, san na libi makandaa gi yu, kon yee san na libi makandaa, san a e tyai kon? Ba, libi makandaa, libi makandaa, te u taki we libi makandaa. Gi mi, na te u go sidon tapu a ini a sopi, e diingi sopi, e daai lontu, e lasi buku, da u wani taki we libi makandaa. I fusutan tok? Na mi libi makandaa, par exemple, ne mi gwe a Saamaka tok, par exemple. Mi o teke exemple na ape. Ne mi gwe a Saamaka tok. Ma mi e fii, mi á be fii a ini den Saamaka sama ini enke mi a Ndyuka sama. Mi komoto a Ndyuka, ne mi gwe a Saamaka. I fusutan tok? Mi e fii taki mi de a ini busikondee ete, mi de a ini liba ini ete, i fusutan tok? Wan Saamaka á mu kon na Ndyuka, da a man e fii enke taki no, na Saamaka mi de ya. I fusutan tok? Wi á mu e traiter man kon wan taa sama, man. Ala wi a busikondee sama, gi mi, ala wi na a seefi nasi sama, man. I sabi fa tok, man. Ok, a di taawan di abi, kande a culture différent pikinso, kande a di taawan di e taki wan taa fasi. Ma wi a busikondee sama, man, i sabi fa tok. Ma a foluku baakaman, na so u de kaba, dus a foluku baakaman, ala yu, we suku fu, mi á sabi, we suku fu du omen sani anga useefi, fu soi useefi taki u ala u na, ma u na a seefi sama, i sabi fa tok. Mi, gi mi, na a pisi de mi á be, man, mi a den pisi de mi á be. Taki fi mi, mi personnellement, fu go a Saamaka, i sabi fa tok, man, i go a den peesi de, i go na a, fu den peesi de, man. Ya mi e fii taki na fa mi de, ma mi e fii taki, ok, mi de a ini mi liba ini, mi na fiti fa liba ini, i sabi fa tok, man. En moo a ten moo pasa, moo we moo meke a discrimination anga useefi. Mi be de taki den sama fu fosi, wi si den be o de a dyeke to, man. Ma mi si enke den sama, te den be mu wooko makandaa, den sani na ape, den be sabi si den taki den be wooko makandaa. So meke u pini ede ya, anga te bopaa de kosi kosi to, man. Te i sidon da i aliki bopaa de voice to, da i e luku taki boi. Dus a so den sama ya e denki. I fusutan to. Pourtant na fu, i kan kosi wan sama, ma saide meke i mu kosi wan sama namo namo, don na ala a hii lo. Wakiti, wakiti, 2 secondes, Nitin, 2 secondes, 2 secondes, ya saka. Yo. Nitin. Nitin, i e yee mi? Ok, weno. Est-ce que den sama e yee yu? Mi denki taki i e yee Thiago? Allo? I e yee mi, i e yee yu? Wakiti, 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 geke de. Den sama wakiti, est-ce que we yee Nitin, we yee Nitin, no? Den sama taki den á yee, ken luku fu den yee. Est-ce que we yee Nitin, tye Nitin taki, est-ce que we yee Nitin? U ná e yee, ok, den sama taki den á yee, 2 secondes, hein. I e yee Nitin, den sama á be e yee yu, Thiago, baka. Ya, da mu fika data ofo. No, Thiago, taki pikinso moo taanga gi u namo na Thiago, waliki. Allo? Ya, we yee, Thiago. I e yee mi bun, man? Ya, we yee, i e yee mi bun. Weno, mi taki, a discrimination a de a ini wi ini, man, di i sa pasa. A de a ini wi ini, kande a ná u soi kande enke te wan wetiman o meke a discrimination anga yu. I fusutan to. Ma a de a ini wi ini, ala den bopaa den voice di e paati ya, somen voice di e taki ya, na discrimination. A yu seefi mindii. I fusutan to. Bika, saide meke mi anga, par exemple, mi anga wan Aluku sama, ofu par exemple wan Kotika sama, ofu wan Saamaka sama abi problème, ofu wan Pamaka sama. Da mi e kosi ala Pamaka sama. Taki Pamaka sama na so u de, Aluku sama, Saamaka sama na so u de. Den sani de na fu man. Yu Flexi, ne i du wan sani anga mi, mi anga yu abi problème, na yu mi e kosi. Na yu mi anga yu abi problème, ma mi ná abi problème fu kosi ala kemen sama, man. Ofu ala kompanyi sama, mi e kosi te, da mi e kosi ala den famii, di man taki a so u de. Oh, so wan ten ya so ala meke u be nyan den sama de, u be du den sani de. Bika den sani de to, man, den sama mu fika den sani de, en den gaansama di e éduquer den pikin fu yaya, tu, si ten den e kisi den sowtu mentalité de, den mu fika den sani de puu. So i de meke i mu luku taki to gi den, à l'époque to, a be taanga fu wan Saamaka sama kon libi anga Ndyuka sama, ofu wan Ndyuka sama kon libi anga Saamaka sama, ofu kande i si wan Ndyuka sama kon libi anga wan Pamaka sama. En kele te den sani de be e pasa to, be na kan taigi taki famii ya, tuutuu, se somen sama, a famii seefi no be e de d'accord fu den sani de, man. I fusutan to, man. Famii no be e wani de d'accord taki, oh, Saamaka sama, u anga den, u e libi so na so, Ndyuka sama, u anga den, na so, na so, na so. Bika den sani de, den sama mu tapu ya, en den nyun wan di e kon ya. Meke u libi na wan, wan busikondee sama, fa mi Nitiga de, mi fanowdu mu libi anga wan Saamaka uman fu mi, ofu wan Kotika uman, ofu wan Pamaka, ofu wan Aluku uman fu mi. A san mi lobi, a san mi wani. I fusutan to. Den sama mu fika den pikin pikin sani na ape. Mi, gi mi, ala den sowtu sani de, te i keli den poti doo na wan to, DJ, u e libi na wan. Gi mi, u e libi na wan, man. Kon taki mi á poi meke wan blague a wan Ndyuka sama tapu. Mi á poi meke wan blague a wan Saamaka sama tapu. Mi á man meke wan blague. Bika wan busikondee sama, efu wan pikin du den sani de a ini wi ini, fu sori taki, ok, a nasi de, u e existe, na somen sama de a ini wi ini. Baala, u o go anga somen blague di e meke sama kon sabi yu. I fusutan to, cousin. Somen sani de sama o du anga i to, man, e meke i kon poopi, e meke sama kon sabi yu. Dus, a ná te mi o meke wan blague anga wan Pamaka sama, da a wani taki a wan ogii sani mi du. Wan busikondee sama, a u seefi mu teke kika u seefi. Ma Joshua, ye, mi á sabi, be aliki wan fu den safu, a safu be e taigi u taki, a den sani de e tyai a paati kon, parce que a blague, te i meke wan blague a wan sama tapu, tuutuu fa, tuutuu e de a ini a blague di i meke. Na kon taki, te i meke wan blague, na kon den sama e si enke taki a sani di i e taki a tuu sani, tuu sani de a ini a blague di i meke, a so a sa taki, en fait. Da kalapu na i meke wan bon tapu ya. En fait, den sani de tu, DJ, baka den e de a ini. Efu wan sama meke wan blague anga i tu, DJ, ne i teke a sérieux tu, dati wani taki i abi wan denki di bloke fika i, we, den sensi ten. Na a sani di a wani taki, DJ. DJ, te i á lobi wan sama tu, te i á lobi wan sama tu, ala den man kan meke blague a i tapu, ma wan kodo Nitiga di e meke blague a i tapu tu, i e kosi mi. A tuu. I e wani kii mi, saide? I abi wan denki, dati wani taki yu, i á lobi mi, sensi ten i e bloke wan sani fika ini i ede ini na ape. Kon taki gi yu, a ná a sama di meke a blague abi a denki, na yu di a meke a blague anga en, na yu holi sani fika na ape, quoi. Na yu holi sani fika na yu ati. Somen sama, te yu anga en feti, ofu kande i taigi en wan sani, da a e go a ini geschiedenis, den seefi den wan de a á be meke. A á be meke o, ma a e go a ini den sani de fu kon taigi i bepaalde sani. I fusutan? DJ, mi san mi abi fu taigi den sama fu tide. Den sama fu tide. Mi o taigi den a nyun génération fu di de a ini ya. Meke den fika pikin bokolo libi. Meke u libi na a wan. Efu Nitiga du wan sani anga i, kosi mi, ma ná kosi mi liba. Yu anga liba ná a sani. Bika i kan kosi mi liba, tamaa i e si wan sama fu mi liba, i kai, a o tyai gi i wataa. Mi sa kosi a liba fi yu, mi de a ini wan problème, wan fu den sama fu a liba fi yu a o yeepi mi. Ma fa i e diingi a wataa de, di a e gi i, e puu a libi fi i a pasi, baala, kii no. San i o taigi mi? I feegete den sani di i be taki. Mofu tu man di e si a e taki sani ya so, mu denki fu san we taki so, esite we taki bepaalde sani, man. I fusutan? Leti enke, te i luku a politique fu la Guyane, tide na politique den man e meke, quoi, exemple, na a feto, DJ. Da den man e meke wantu discrimination, san fu den na anda, contre, kon taki den man e diviser la Guyane. Kon taki tide la Guyane na tu pisi a de. Ma te a créole anga i piki a la Guyane, a Faansi di se. Ala u den man e traiter wan seefi fasi, a yu anga a man e libi a ini, e lafu. Ma te u de a Guyane, u kon de, a man e si i wan taa fasi, ma te u de a Faansi, a de kon ete na a seefi pa, a seefi pa mi si i, baakaman de i kon tu i. I e fusutan tu, DJ? Dati wani taki te i teke waka ya, i e si sani. Efu na soso i tapu, a katuku ini i ede, a katuku ini denki yu a di. Meke den sama komoto a ini a hau patu fu den, da den teke wan nyun patu weli. Meke u si go moo faawe, man, bepaalde libi di a feto, man. Na sani di e fika den ede ini, man, mi be luku wan interview fu wan man, wan man taki wetiman no de. Na wan pensée, na wan denki, en fait. Na a denki, i e denki taki i de so, ma wetiman no de, baakaman no de, ala u na a seefi. Dati wani taki, a ini u ini tu, na denki we denki. O Saamaka de, Ndyuka sama de, Aluku sama de, Pamaka sama de, Kwinti sama de, den taa taa nasi di kon. I fusutan tu? Wan de, ala u na a seefi, man. Na den tongo taki kengi, kanya ki u tyo kengi pikin so. I fusutan tu, DJ. Ma te i go sidon, te i luku bepaalde sani, a ná abi wan gaan différence a ini u ini, man. I fusutan tu? Den sama modifier den sani de. Enke taa ten mi be luku wan video fu wan mei so. A be taki na a video, be taki Saamaka sama a Soolan, den e teke tyotyo fu taa nasi, fu Ndyuka sama. En fait, a taki den e teke tyotyo fu Ndyuka sama, Saamaka sama. Mi feni a sani de ridicule. Mi feni a sani de ridicule, DJ. Fu saide a mu taki so wan sani? Mi kii a ini Saamaka sama ini, bia, Vampire, bia. Mi a ini Vampire ini de tu, man. Na be na 6, 7 yali mi de a ini Saamaka sama ini de, man. Mi anga den sama e libi, man. Den e kon a osu anga den ini a ini, ya, u anga den man e beba, da i no, den no wan di François be meke a osu ini, baala. O, da fu wan dei wan Ndyuka boi taigi wan sani taki, o, bia e guun bia, gaan guun man bia. Da a wani taki we teke tyotyo fu den sama de. E man, cousin. Non, ma wantu sani i taki, bika fa i taki a Vampire taki, na ape ala u de, u kii na ape, da i don tu après. Bia, man, we den Saamaka bia kii a Vampire de, bia, man, u anga den man bia, na blood, blood, u anga den man ini a ini da i don tu, DJ, na ape, man. Mi, a leti a sikin se mi osu so, man, mi gaan baala so, man. E, Thiago, aliki, Thiago. Leti a sikin se, man, u anga den man kii na ape, man, da mi seefi kon meke so wan video taki da Ndyuka sama e tyotyo Saamaka sama a Soolan. A sama, u mu e suku, u mu e luku bepaalde sani taki, den video di a de e meke a discrimination, man. En fait, yu wani kon anga wan sani, i e si enke taki a seeka i e kon seeka sama, na i e meke a discrimination, man. A e meke sama e si enke u, bia, u a supérieur a wan sama taki, bia. Ma est-ce que, Niti, ma est-ce que kande son leisi enke fa i e taki na ape, bika son leisi den sama o taki we na éducation di i kisi, kande a den sama fi i leli, ou den gaanwan fi i leli. So est-ce que na den gaanwan e poti a sani ya ini den yonkuwan ede meke tide den yonkuwan den e tyai a sani de go moo faawe? Na éducation, man. Ok. Mi na éducation. Na éducation e du a sani na ape, man. I fusutan, to, mi na éducation gi mi. I sabi den gaansama e leli den pikin omen lawlaw sani e poti a ini den ede, man. I fusutan, to. Mi á denki taki wan pikin fi i, efi i meke wan pikin, ne i kiya en a i fasi taki yee ya, te i o kon bigi, libi anga sama di i wani, DJ. Mi á denki taki a pikin fi i o go teke kanda libi tyai kon poti a ini a osu, taki, ok, mi mma kiya mi so, mi o teke wan taa fasi. Dati wani taki na i denki a pikin fi i taigi en ya e wooko, efi i taigi a pikin taki mi á wani i waka anga a sama de, na so, na so. So wan nasi libi, a ná o libi anga en, DJ. Efi i taigi en taki a nasi anga en wani fi i libi, ya o libi, DJ. I fusutan no, cousin? Biya, den sani de na soso libi. Son neti ga i si en. Den sani de a soso libi. Ma u anga den man, mi enke fa mi de ape ya, cousin, fa u be de a wan, mi de na ape. Fa mi ná be si mi seefi supérieur a den man ye. Mi á be e tyotyo no wan sama. Mi anga den man na a seefi sama, bika den man be e kon osu anga den man ini a ini. I fusutan, to, cousin? Dus mi á e si enke taki u anga den man, u e si useefi, enke fa mi e kon meke a video na ape, kon taki eda de, Dyuka sama e tyotyo Saamaka sama. Den sama mu e denki bun san den e taki anga den mofu te i e kon meke wan video, a goontapu i e kon meke video gi, san i e kon taki, man. Wan kodo blague biya di meke, man. A wan blague. Mi, gi mi a wan blague, man. Biya, sama teke, sama de kosi a goontapu a ini a liba ini fu moo enke Pamaka sama anga Kotika sama. A tya wan baka. Pamaka sama anga Kotika sama a ini a liba ini, biya, sama teke kosi moo den sama de, bika na kosi den be e kosi den sama de, na blague. Ma a sani ya be pasa. Den sani ya be pasa. Ma est-ce que a sani ya enke fa, ok, non, non, tide u e réussi a taki en enke fa taki, ok, so so pasa, bika, ma est-ce que na sani di e pasa a ini wi ini, den sani ya, kande den ná e kon a fa den enke, est-ce que yu, kande enke fa i be de a sikoo na ape, den sama be e teke enke kande, den be e teke kande enke fa den Saamaka sama de ape fu wan taa nasi, den be e teke enke kande sama tapu tumisi, den sani na ape, bika na den sama taki na blague. So den si a blague déplacée tumisi, a blague den sama e meke e déplacée, meke u si enke taki paati de a ini wi. Efu wan man meke blague, a o seefi tapu moo, to. Enke fa a de a to, sani pasa to, ne wan man meke blague, a o seefi tapu baka, to. A o seefi tapu, to. Dati wani taki a sani ya o tan doo ete a ini wi ini, bika di i o meke a blague baka anga wan taa sama, na a seefi sani ya o pasa baka, DJ. Da a sani ya e go doo, da a ná o kaba noiti a u mindii, DJ. I fusutan, to? U mu si a sani ya kon, biya, kon si a sani ya enke den kon tan, man. Leti enke mi, man, kon si den sani ya kon, man, a u mindii, man, da u libi, man. Meke u libi, cousin. Kon fika bopa den piki piki taki a useefi mindii, man. Ala u na a seefi, man. I fusutan, to? Ala u na a seefi sama, man. Meke u libi. U baaka sama ya, man. Meke u libi, man. Den o fika bopa den sani den gaansama fu u be, den fika na ape, denki poti a ini den sani den be fika de. U á mu go a ini den sowtu pati de moo, ma meke u kiya den pikin fu u wan taa fasi, man. U meke u kiya den pikin fu u wan taa fasi, man. I fusutan, to, cousin? Meke u libi anga a ten fu u di u de a ini. San u mma, den gaansama fu u leli wi, u á o fika en. Ma san di á de fanowdu, baala, u abi fu fusutan. San i mma leli i, ne i si taki a bun, i e fika en. Efu i si taki a gaansama fi i, a sani di a leli i, a sani ya na a tuutuu sani fu u mu libi anga en fu goontapu ya. Ya, i teke a taki de. Ya, ma ya, a taki de i ná abi fu teke namo namo, bika i bigi to, man, i sa tu a i fesi to, man, cousin. Allô? Oui, mi e aliki, non, mi e aliki, Thiago. Ya to, man, mi na a sani de mi be e taigi den sama ye. Taki gi mi, u e si enke u e libi na wan, u e libi na wan. U kon fika den piki piki sani de, da u e libi na wan. I fusutan, to, cousin? Ala u na a seefi, man. Ma mi o taki en, mi e kon na se, mi o kon dise baka. Mi, a ini a tu, mi, efi i á lobi mi, i á wani libi anga mi, mi á e forcer namo namo taki mi libi anga wan sama di á wani libi anga i. Dati de na, c'est que, efu wan sama ná wani libi anga i, i ná abi fu libi anga en. Sama di wani, u e libi, i á wani, go anda. A so u e libi na a goontapu ya nownow, bika i e tapu dede gi sama ya. Ai to, man, DJ, man. Dede, wan sama á man tapu en gi i to, man. I mu e luku taki te wan sama dede, DJ, i tyai libi baka, DJ, fu den baala, den e beli. Den man de tyelo tapu dede. Den de a i sama moo. Den de a i sama moo. Da efi i denki taki, baala, mi tika o kosi den enke wo, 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 gi i a fi i anga en mu libi. Baala, i lei, koti pasa go anda. Di a di o gi mi nyanyan bunbun, mi be e fii. Ma meke u libi na wan, man. Dati wani taki efu wan foto sama e de taawan di á wani libi anga i, a ná toobi. U e libi anga den taa sama di wani, man. I fusutan, to. Mi, fa mi de ya, a di son leisi a libi ná e kon enke fa i wani, ma mi, efu mi be man taki ala den taal fu busikondee sama, mi wani taki en. Mi enke fa a taal fu den Saamaka de ape, mi an kole, a wan taal di mi wani taki namo namo, man. Mi á sabi fa mi á poi taki en, cousin, i sa fa, to. Bika mi kiya en, man. Mi kiya en de, man, mi á sa fa mi no man taki a taal, man. Ma wan taal di mi wani taki namo namo, man. Mi enke den peesi enke Saamaka anda, peesi di mi wani go sabi, man. Mi wani go voyage a den peesi na anda, man, ya mi liba. Mi, gi mi a mi liba, mi de ete. Mi mu sabi mi liba. I fusutan, to, cousin. Ala u na a seefi. Ala u na a seefi. U meke u libi na wan, man. Efi i go a Saamaka, go i go tyoli anga den man, piisii anga den man, dansi den dansi di den man e dansi. Meke den man si taki ya, a man ya so a wan man di kon fu piisii anga wi, a wani leli. I fusutan, to, cousin. Voilà, te ape mi be doo ye. Ok, dati wani taki, est-ce que a message i be pasa na a message i e pasa, est-ce que i be wani a message fu pasa gi den sama di de a Libi Makandaa ya so fu fika son sani a ini na libi makandaa? Libi Makandaa, i ná abi san fu taigi den sama ya moo, bika den sama ya so den libi enke fa den wani, man. Winsi tide i kon taigi den seefi taki a so u mu libi, a so u mu libi. Den sama, en fait, ala sama bigi to, man, a san den wani den e du, i sa fa, to, cousin. I fusutan, den sama, a san den wani den e du, man. Ma u stop bai wisi, da u libi na wan. U stop bai wisi, da u libi na wan. Ok, voilà. Lobi gi i niti. We i taki u lai anga fekite, san fu u na i waka kuma den taki u wani du abi. Den so meke den ati du abi, meke u wai wan a fesi. Bika luku, Bertrand e sikiifi gi u taki, a tuu taki son sani de a so u mu fika, na bika souvent so den sama fu u be taki wan mu libi, wan go teke Saamaka anga Aiti sama, da toon taki na a den sama leli den sani de fika, na kon taki na wi baka pikin ya so di taki u de a ini a nyun génération, a kon taki a u mu fika den sani de kon a ini a tuu. Sama taki? A taki a so den sama fu u be e taigi u taki wan go libi anga Saamaka anga Aiti sama. Na kon taki na wi enke baka pikin ya u mu fika. We, Aiti na Aiti. Voilà, donc Haïti, wa ite la iti. Mi fa a man taki ya. Ne meke mi be taki taki a sani na wan éducation. Tuu toli. Ye fusutan, a sani na wan éducation. En fa a man taki ya. No, ma, en den Saamaka seefi e taigi den pikin fu den tu. Oh, ok. Den Saamaka sama seefi e taigi den pikin fu den taki ya mu libi anga Ndyuka sama, Ndyuka sama seefi e taigi den pikin fu den taki ya mu libi anga Saamaka sama. Ma mi personnellement, a éducation de mi no fende. Mi mma noiti leli mi den sani de, mi á o koli i kusa. A ná taki mi e kon pee bun man gi sama, ma mi mma noiti poti mi a bangi taigi mi taki baala, senga ani, o fa ye bigi e kon ya, bika te mi e gi toli fu mi mma kan lobi kai a nen di a be lobi kai mi, par exemple. Di fa ye bigi e kon ya, mi á wani fi i go teke Saamaka sama, ya mu libi anga Pamaka, ya mu libi anga Soolan, noiti mi mma leli mi den sani de ya. Mi mma taki choisi a uman di i wani, da i libi anga en, so men langa a lobi yu, libi anga a uman di i wani. Ye fusutan, DJ. Mi na so mi mma leli mi, ma noiti mi mma meke discrimination sani anga mi taki sowan, sowan, mi á wani i libi anga en. Bika mi mma a wan sama, mi mma a basiya uman to man, a wan basiya. Dus den sani ya a kon ini den. I fusutan? Mi mma sama, a gi lanti a wan sama di na ala peesi ai de, na Saamaka, na ala peesi ai de, solanga a kon a besoin, bika den Ndyuka sama te den o gwe. Par exemple, te wan sama pasa a Saamaka, ne den wan Ndyuka sama mu gwe, den Ndyuka sama kande den o mu gwe a poti, kande sani na ape, da den o piki den kabiten, den kabiten o teke den basiya uman anga den basiya den gwe, den o meke wan équipe. Dus a discrimination, mi á o koli i, mi á fende a éducation so ye man. Ma enke fa a man taki de, tout à fait d'accord anga en, na sani di e pasa a ini u mindii, en na sani di mi e yee altijd den sama e taigi den sama taki den no mu go libi anga sowan nasi, sowan nasi. I fusutan? Da kon taki, ete wan leisi mi e poser a question baka, da taki da. Bika mi abi wan baala fu mi, den e kai Stiva, a e aliki u nownow. Te a man ape mu kai mi, o fa Ndyuka. Kon taki den sani de a kon u mu teke den sani de, wá mu teke den sani de bigi. Non, a wan konsani, en fait, a den sani de meke den sama, ye ya di de, a den sani de meke den sama e si enke taki a gaan kon faliki sani. Stiva kai Ndyuka wan konsani, a ná blague. Non, mi pa. I sabi omen mati mi abi di a Aluku, mati di mi e kai Aluku nenge, Saamaka nenge. A te a man o kai mi Ndyuka nenge, da mi o fii wan fasi. Den sani, a den sani de, o den gaan guu sama di de a ini gaan katuku ini, a den sani de e si enke gaan sani. Te yu o kai a sama Ndyuka, da a kisi wenti, a man ya o kon ya, den man ya kaba. Kande te i gwe na Aluku, a man kai Ndyuka nenge, Ndyuka pikin ya. Ma a mati fi i di anga en be nyan panse, da den man kai, fu di i go na Aluku, di a man kai so, da wan sani di i sani ya. Da mi fende taki a fi a fu saide. Tatu. Da mi di tiga, no, mi e naki futu, da taki, e bia mi, Dyuka pikin, bia mi. I bun no to. O fa Aluku nenge, a taki den kaba, ala ku wela ku bata, o se taki den kaba bia. No, ma... Leti a ini wi seefi ya, meke wan konku. Leti a ini wi seefi ya, Kupaisama, tya Kupaisama, kwa ke, mi seefi ya, Kupai nenge. Na i kondee i de ya. Ma wan blague fasi den man e taki, a ná ogii sani. Da sowtu blague leti a ini a blague den man e meke den ya. No, ma... Niti, surtout, niti a sani fa we taki ya to. Wi abi fu teke a sani so, bika i sabi saide. Parce que na den sani de, den meke den sama si taki, o, kande a sama ya bun, a sani anga a sama ya so, fa den kai sama, sama kai Dyuka, sama kai, fa den kai. Je pense que taki, mais après, i sabi, ala sama e teke a sani enke fa den kai, bika enke fa Stiva de, Stiva ala tete na i mu taki. Oh, o fa Dyuka, a Dyuka e merde baa. Mi á e si enke wan gaan sani taki, bika si taki ala wan busikondee sama. Mi á e si wan gaan fasi, i e fusutan. Ma après, kande na ala sama. Ma kande a force fu den sama yee, son nasi sama yee a ini en ede, den si enke taki, ok, na wan... Bika den sama di e denki te i kai den Dyuka, da a feti direct buulu to, ofu a oli na a se to. A abi wan baka de, enke den man de kisi a kiya, taki ya mu lobi Aluku sama. I e fusutan san mi e taki? A den sowtu sama de kisi a kiya de. Ma mi anga i taki kisi a kiya de, wi e fii wan fasi, DJ. We si den sani de kon. Tuu toli, tuu toli. No, ma na i taki ala i sani tu, en fait, na mi si enke taki na éducation di i kisi tu, parce que... Mi na éducation, man. Ma na ala i sani, den sani de pasa a ini u, man. Den sani de pasa a ini u. Fu busikondee sama kiya den pikin, a teta ya, so den denki den e meke, den taigi den taki den baka sama ya no mu kiya den pikin fu den so. Den baka sama ya to, wi di e libi kon a ini a nyun génération, noiti u á mu kiya u pikin anga den sowtu denki de, man. E so noiti a système ya o kaba a ini wi ini, man. Noiti a système ya o kaba a ini wi ini, man. I sabi omen den sani de be pasa, fu i sabi meke den sani de be pasa. Bika kande somen sani den sama stop de. Bika fu mi taigi i fu saide, bika fu mi taigi i taki na a kiya, da mi ná expliquer fu saide meke bepaalde sani pasa. Da a leti enke mi e blame den sama fu wi tumisi a wan se. I sabi fa somen sani pasa, man, di de. A leti enke kande, par exemple, wan Dyuka sama kii wan sama. Même a ini wi ini seefi, mi o teke exemple, te a ini wi ini. I fusutan to? Kande enke fa mi de ya so, mi go kii sama te a ini den Dika sama kondee ini. Be den Dika sama á wani accepter que mi sama moo fu libi a ini den sama. I fusutan? Da kande te wan pikin meke, da den sama e kiya den pikin anga den sowtu denki de, taki mi kuya, que mi sama be kii u ye, u á mu libi anga den. I fusutan? A so den sani de a ini wi ini, man, a so a explication de, man. Na so den fasi de. I fusutan? Da a pikin, a e go, en à l'époque, wan pikin e teke en mma taki moo wan sama anda. Da winsi a lobi, a e taigi en, a e taki no, mi á poi libi anga i, bika so mma leli mi, so mma leli mi. I fusutan? A éducation na so a be go, i fusutan to, bika fosi den sama be e teke den mma taki. A ná enke mi anga i tide ya so, kande, bia mi mma taigi mi a sani ya. Mi á wani baa mma fu te, a ná taki mi á e teke mma taki, ma mi á wani baa mma fu, bika mi lobi a uman, anga en mi wani libi. I fusutan to, di de. A so a éducation be de, meke bepaalde sani pasa a ini u mindii. Ma tide, u á mu teke en so moo. I kan leli a pikin, efi i wani i kan taigi a pikin taki so wan ten, so wan ten, bika histoire, i man gi i pikin histoire. Taki so wan ten, so wan ten, den sama doo anga den, be de a problème, ma a abi kena bun ede, i wani i man teke i man. Mi ná a problème anga a man de. Bika a libi e go doo toku da. I fusutan? A so a éducation de, man. Na so. Meke somen sama leli den pikin na about den sani de. Ma tide mi á wani fu den sani de de a ini wi ini moo, man. Meke u libi wan taa fasi. Of kande, bepaalde sani pasa tu, kande wan Aluku sama be libi anga wan Dyuka sama, kande a man be fon a uman te, ya den libi go, kande problème be pasa den libi, den sama poti mofu taki, noiti moo Dyuka sama e libi anga Aluku sama. Foto na wan, foto poli Alukuman kon libi anga wan Dyuka sama, kon a mi e taki. Tutoli. I fusutan? Kande wan gaan poli Dyuka boi kon libi anga wan Alukuman, kon a mi e taki, den taa Dyuka boi bun. Kande wan Dyuka boi go a Saamaka, go teke Saamaka uman, noiti a man á bai paka. Den luku, den Saamaka sama taki noiti moo Dyuka sama kon libi anga wan, den ná e bai paka gi uman. A so den sani pasa a ini u mindii, meke i si bepaalde discrimination kon de a ini u mindii, man. Ma u mu komoto a ini den sani de, man. U mu komoto a ini den sani de, man. I fusutan to, kande a lobi fa pikin fii, a be wan Alukuman. Ma mi dati, i go teke mi pikin neen fu mi be koti yu anga how. Mi, na discrimination na mi e meke anga yu. O kon taki sani, o kon komen, mi anga how mi e kon koti yu, i teke mi pikin fu dyodyo. Kon taki tide ala, enke fa u e taki a sani ya so, kon taki na wi, a génération fu tide, kon taki a o mu kengi ala i sani ya. A o mu kengi a système. A o mu kengi a système bika, mi á koli, a ná den mma fu u o kengi en. Den mma fu dati de a ini den système kaba, den be teke den éducation kaba, dati a den o fika a ini a système de, en den ná o kengi en noiti. Ma i mma, poti i mma a baka, da i taki: mma, meke u luku efu a go da mi fika. I fusutan? Da yu di o meke pikin, u mu puu den pikin fu u a ini a système de. Ai, bika mi, enke fa mi pikin de, mi e leli pikin den sani de. Da den na a pikin man fu mi, u go a papa, u sama de, yu o leli a man taki. Mi leli a man wantu sani, da i a man taki. Te i e teke wan mati, noiti i á mu choisir a couleur, a sikin buba kololo, i á mu choisir en noiti. Ma i mu teke wan sama di e gei yu. San na gei yu? Wan sama di e gei yu. A ná a kololo e gei yu. Na manii e gei yu. Dati wani taki, yu anga a man, na a seefi denki u abi. A wan man di o taigi i taki: ei, Nitiga, u o go pee bal. Ei, Niti, u mu go a sikoo tamaa, man. Dati na a sama di e gei i. Enke fa i abi i projet ya, i mu suku wan man di yu anga en de a ini a seefi denki. Da yu anga en mati. A ná wan man di yu anga en de a ini a seefi denki, u o kwali. Dus a kololo, ne na a sani de e gei yu, ná a kololo, dus pikin baya e gei yu, na a sama di yu anga en de a ini a seefi denki. Mi leli a man taki: i mu teke wan mati, ma i mu sabi sama na i mati, a mu gei yu, wan mati di yu o teke. I fusutan fa a de? Na wan mati di mu lesipeki i mma. Te a kon a i mma osu, a mu si i mma enke du fi en mma di meke en. Dati a i mati. I fusutan? Dati a wan sama di e gei yu, ná kololo a sikin buba. Noiti mi á e leli mi pikin sani fu kololo. Da a de a pikin man fu mi, en mma gi en wan toli, a man taki, a man kai wan pikin boi a ini a fesi taki: le petit blanc. Di a man kon gi en, en mma e gi en a toli, so a man taki: noiti moo yu á kai sama so moo. Noiti moo yu á kai sama so moo. Donc den éducation de, u mu puu den pikin fu u a ini bopaa den sama. Meke u leli den pikin fu u bunbun sani. Te a man o go a ini a sitaati, ne a man, mi papa leli mi fu mi libi so, ma den sama ya di biibi, a man man kengi. Ma yu gi a man éducation di a be mu kisi. I fusutan to, di de. A so u mu leli den pikin fu u nownow. Dus ala u busikondee sama, den foluku di de a ini busikondee, ala u na a seefi. Efu na wan Dyuka boi wani toosi a uman, di a mu toosi en. So na sama, oui, sama. Ya, tu na. Winsi sama, nownow ya, winsi sama a yu. Nownow ya, mi kaba fu beli enke a man, mi na mi abi mi uman kaba, ma nownow mi e beli enke a man, i taki mma pikin fi en, a den mi wani. Mi abi lesipeki gi mma pikin, a mu lobi en. Anga en mi wani libi. En winsi san i wani taki nownow ya, mi o libi anga en. Efu mi anga en, mi o lobi en seefi. Kon taki i á e luku, i á e luku nasi, i á e luku taki a so wan sama, so wan sama. No, mi Nitiga, mi á de anga nasi man. Ok. We mi ná anga kee, mi e tyuma mi e libi. Mi uman a ná kee mi sama. A ná kumpayi sama. A Dika sama. Winsi a kon a Ndyuka sama, ma na a Dika sama mi anga en e libi. En te u sabi a histoire fu Dika sama anga kee mi sama, mi á o daai de ya. Da mi á denki taki a meke wan problème. Mi anga den sama o libi. Enke fii bun a ini mi kop, den de. A paki di mi weli, a de fii bun na. I fusutan fa a de? Donc a den sani de den sama mu fu kengi, bia, enke u libi na wan e baala, ala u na a seefi, u kon u lobi u seefi. So u go a sama mindii, meke den si taki den sama ya solidaire. Exactement. Den mu e fii taki den sama ya solidaire, man, den sama á mu e fende olo na u mindii. Dati wani taki winsi yu a Saamaka sama, Pamaka, Aluku, Dyuka, te u go a ini taa nasi, den mu e si taki den sama ya solidaire, man. I fusutan? A dati den e kai, we libi makandaa, ma na go e seli mi fu bai papier, bika na gudi yo, gudi yo seli mi. Na go bai sawtu fisi tamaa kaba, e bingi wataa a ini i neki, bika a sawtu e kii yu. A sani de na den sani den e kai libi makandaa ye. A na den sani den e kai libi makandaa, u puu den pikin a ini den don denki di den poti wi. U fu 18 ans ya, bika a meke den meke a 18 ans, sama, a meke den a gaan. I taki Ndyuka, i pina Saamaka sama a Soolan. I pikinenge, mi e kon e taki den soso taki de a vidéo. I pikinenge, bia. San i sabi fu den sani de? Dati wani taki yu dati kaba, yu na yu o leli a pikin fi i den sani. Yu, fi i go taigi, meke den sowtu vidéo de fu go taigi sama. En na a du wan sani den man mu fusutan fu tide. San di e concerne uman pikin, meke a concerne uman pikin. San di e concerne manenge, meke a concerne manenge. Na ala sani a manenge, na ala sani a uman pikin. Tuutuu libi ya. A abi sani a uman pikin sani, a abi sani di na manenge sani, na ala u e weli koto. A abi man di e weli buuku. Ai, na ala u o weli koto. Na ala man e weli beeka. Dati wani taki goontapu, Gadu meke tu sama. Uman anga man. A ná abi den sama de, son leisi a den a sani e concerner. Son leisi na wi enke manengee a sani e concerner. Meke wi á e mélanger ala sani. I e fusutan tok, i yee. Donc meke u libi na wan e busikondee sama, ala wi na a seefi lowe man pikin. Ma mi leti ga, mi e kon baka a de, mi e taigi den. Mi sabi mi toli a ini mi mofu, ini di mi gaansama leli mi. Mi fu go a fesi, mi e go taki, no go taki anga mi. Yo, ya ni yesi, ma mi ná e meke discrimination ye. Bika wan manengee fi enseefi, te i naki futu gi mi, mi e naki fu mi baka. Dati den e kai manengee. Efu a dei de ne wan sani kon a mi, a taigi mi taki tapu i mofu, ná piki. Dati wani taki mi yeye kon kibii mi, bika i be o kii mi a sani de. Ma di mi gwe tu mi tapu mofu, ne mi gwe, ná taki i sabi moo mi, mi á fii fu piki a dei de. A ná pe u de a ini sama, i no e kon e pee taki, ma te taki de fu taki, i mu go yeepi den sama di fu taki. A paansi a wi e de, meke sani sani. Ma mi o taki o futu. U taki moi, u taki baala, many thanks fu a denki. Ya man, meke den sama siibi moi. San meke u libi na wan e baala, meke Gadu blesi ibii wan sama gi wi fu famii, tide Gadu mu poti a blessing na ala den kaba. Taki mu gwe, den mu siibi, da den gaansama go taigi den taki u bika den soso libi. Ne, ya pe baala, teke i big up, lobi gi. Ya man, lobi. Alikiman anga lukuman anga fu Wilitu Media, u si taki a yuu doo kaba, enke fa u be taki na 2 yuu langa, dati wani taki u doo 2 yuu langa fu a émission ya so kaba, taki a ini a libi makandaa anga u seefi ya so. Den baala taki kaba, u si sama be de e piti den fu bel kon, bika i si san taki den sujet ya so de, den sensible, i fu kande yo taki wan sani kande yo offenser wan sama, kande yo taki wan sani di á taki bun. En so, basi tu taki a sa, basi tu se rappeler u namo taki a sama di be meke a vidéo, a monsieur di be meke a vidéo, na en vécu a be e raconter na a peesi, i sabi kaba. Dati wani taki, ok, a kan taki kande wi á fende ala a vidéo paati enke fa a be mu paati, ma san u paati, pe u yee na a peesi di u paati. Fu na a sama vécu na, c'est ça, so san yo taki a so, te yo taki na media, fi i man expliquer moo bun, ma i mu kon expliquer moo bun, ma ala fasi fa u du. Allô, bonsoir. Allô? Bonsoir. Fa i go? Taki pikinso taanga gi u, baa. Ai go moi anga mi, fa ai go anga i? Saafi saafi. Taki pikinso taanga gi u, fu bika a gei ke. No, baa. Taki taanga, no? No, no, baala, Wilitu, useefi a da i kon fu sa gei ke ala den sani bigi booko. Allô? Yo, aliki, gei ke ala den sani bigi booko, baala. Oh. Ye san mi be taki. En fait, mi be juste, mi be wani taki taki, enke fa mi be poti kaba a den commentaire, u paati de a ini wi. Bon, iti u taki a baa den blague et tout. Esther, je t'attrape, tu vas voir. Ma en fait, luku te, par exemple, mi be taki a sani de kaba a ini den commentaire. Fosi to, te kande wan sama be dede. Mi á luku fu mi a fu den tapu sei seefi, ma a Soolan ya te wan sama be dede, da kon taki ala den kabiten fu den Dyuka sama be e kon sidon na den dyonsu, winsi wan leisi, winsi na den e towe wataa, da e lontu. Si. Ma nownow te i luku, den ande be na a tyali, a te den abi den taa kabiten fanowdu, son leisi te den sende go kai den, da den kuutu anga den taki den e naki den butu, bika nownow te sama dede den ná e si den moo, ma te den du fu den sama dede, den e abi den fanowdu fu kon sidon. Si. Donc en fait, ala den sani de seefi a paati, bika a den na den edeman fu wi. A den mu tyai wi. Da efu den sani de, mi e soi taki den sani de ná e fende peesi moo. Den ande wi á man kengi den, a libi wi abi fu libi so anga den. Kon taki na yu papa, na den sani de na i si taki paati de a ini, na u mu libi anga den so. Ma u ná o man kengi den, bika a denseefi mu taki anga denseefi fu kengi kon. Bika u ná man sabi a raison fu saide meke a sani kon de so. Si. Nownow ya a wi mu suku fu libi, fu á teke son sani tyai kon a fesi moo. Enke fosi, son leisi den gaansama be e taki, te anga now den e taki ete, son leisi a te i go piki wan man, te a man begi i tyai kon a famii, da famii taki, sowtu dyaki sama tyai kaba taki sowtu sama a yu. A kai tyai kaba, baala, wi á poi libi anga u pikin, bika saide, a so be pasa, a so be pasa, baala, fu mi gaansama, fu wan sama fu mi be kii, fu wan sama fi i be kii mi sama, na a sani de mu e kon pesi mi fu mi libi wan libi fu mi di mi wani, wan choix fu mi di mi wani teke, mi á man teke. Bika mi á be sabi, u mma ya mofu na wi á be sabi a ini. Si. A leti enke fa i de ya so to. Efi yu mma be leli i taki Flexi, efu di i e go i kon, i mma e taigi taki Flexi, efi i subi a mongo de, mi ná o de a ini anga i, na yu wawan. Mi personnellement, mi o subi en. Tu sais, i wani mi taigi, ná ala sama poi subi en. A tuu, ma i wani taigi i wan sani, enke fa we taki a so, c'est vrai taki, enke fa i taki na ape. Ma den sama na e leisi taki, en fait, a san u wani, na dati we tyai kon a fesi, a sani di u si we taki, ok, a disi a mi wani du en, na fa den e kai, bika efu ala u ya be teke mma taki anga dda taki, san den be e taigi u taki a so, na u be waka na a pasi, na omen fu u ya so sani ya be o go e miti u noiti, omen fu u ya be. Ma na a sani de mi e taigi i taki na ape meke u ná o man, ma na a sani de mi e taigi i taki na ape meke u ná o man, u o suku fu seeka en, ma ná wan sama á man kon taigi i taki mi o seeka a sani de tide ofu tamaa. I sabi fu saide? Bika den sani di den leli wi, anga den sani di sowan fu u e daai e du ete, meke u ná o man go seeka a libi makandaa. Yu anga sama e poi libi makandaa, yu o poi libi. Den sama di ná wani anga i, i ná o man booko en si anga ana. Fresco, mi d'accord anga a taa man di taki a sani de taki, mi si enke taki a wi den baka pikin wan, a we tyai den sani de e kon e poti a fesi tuu. Parce que efu we taki u de a ini wan new génération, na wi á man libi makandaa anga useefi, na we kai den gaanwan, ne taki den gaanwan, fa den e kai en, ma pourtant den gaanwan be e meke pikin anga omen taa nasi sama, te a kon a ini wi ini, den be e libi anga denseefi, den be e go so, fa den e kai en, na tide, fu di den á man, tide di wi á e si a image de moo, na u feni taki, a libi de ná e libi moo. Den sama gaandi, den gaandi. Ma a ná, nku ya so, a ná wan question, a ná wan, nku ya, i sa si na a sani di mi wani taki. A ná taki, a wan new génération de tuu, ma a ná taki a namo namo anga san den gaansama fu wi be taigi wi anga en u mu libi. I fusutan san mi wani taki to? Mi wani taki taki a sani de be de kaba, en a de ete. I si, yu o suku fu libi a libi makandii, ma a ná anga ala sama a o poi klop. Luku san e pasa tide a den réseaux sociaux. Luku san e pasa, te u go a wan dansi to, ala wi, we lafu, we nyan, we dingi. Pourtant son leisi feti e pasa ape. Si, a ná dansi wawan namo, u mu e fusutan useefi, u mu e fusutan useefi, te problème de, a leti enke mi abi wan sani fu mi e taki taki, te en fait, te ala sani e go bun, ala famii e kon piisii anga i, den e kon nyan anga yu. A so mi e taki. Ma te kande wan problème de, da a ini den 200 famii di be e kon taampu anga i to, da kande i si 50 namo. Fu saide? Mi e bigin luku en na ini famii fosi mi tyai en go a ganda. I fusutan san mi wani taki to? Te, nku ya, wan exemple. Te wan sama, te i de anga den sama fi i de a ganda. Mi, a so mi e taigi den sama, mi mma. Da we si omen sama, o, a i cousine, o, a i cousine, a disi, a dati. Mi e taki taki, ok, a mi cousine, i di na i se mi a bun. Ma a na te bun de, da a mi cousine, ma te ogii miti, á e si den sama ya. I si? U á mu poi si useefi a ini bun ten namo, a ini taanga ten seefi, u mu man de ape gi useefi. Dati den e kai libi makandaa. A ná nyan anga diingi wawan na libi makandaa. Efu a nyan anga diingi a libi makandaa, ma te problème de, efu te ogii kon, u man kai da u taki, ala we naki ede taki wi na a se, wi na a se baakaman a tan. Ma a te dansi u wan, efu te wan sani de na ape, da ala u wooko ede go, u sidon, u sani tyo kaba, u naki party. Tamaa te i si a taawan, ye kosi, ye kosi ala lo, ye kosi ala sama. C'est quoi, a na libi makandaa a de ape. Na a sani de u wani taigi taki, a sani de u ná o man, den sama di e feti fu kengi en, c'est bien, parce que mi seefi son leisi te mi sidon luku den sani di e pasa tu a den réseaux sociaux, mi á e porter intérêt seefi, mi á e go commenter neks, mi e de fu mi. Bika saide, yo go poti wan commentaire de, a moo ai moo go anga langa. Si, u luku, u pasa, a kaba. Ok, mais vous avez encore... Na a sani de mi wani taki. C'est pour ça que mi taki, a sani be de kaba, a leti enke fa den e taki, uman anga man sani ya so. Uman anga man sani, a sani de a taanga sani, bika saide, a ya so, taawan be e dongo kapasi gi man ya so, a seefi man ape kon tan a ini a osu de ete, a tide di a man fi i o kon, u o taki a taki, ma a ná fa sani meke ala sama mu yaki en taki, di a waka gi i ke a gwe, no, a sa, a taki seeka sani. Ok, kon taki i feni taki a sai pa, fa wi taki a botali makandaa ya, u man taki na u seeka sani, na u libi anga useefi quoi. Kon taki a gi u, a wan meke a différence fu, enke fa i taki a man seeka, na a man seeka fa ka, kon taki, est-ce que i abi wan solution fu u mu, wi baka piki wan, kon taki u kon a ini wan libi makandaa vraiment quoi, est-ce que i abi wan solution? Oui, mi, a leti enke fa a boi be taki dyonson ya so. Mi a wan kodo solution di mi abi. A ná mi abi en, na ala sama o du i gi denki so. Enke fa we meke den pikin fu we kon a baka ya so, mi ná e kon leli mi pikin taki a nasi de na so a disi anga mi, efu a pikin fu mi tu, sowtu man a tyai kon, mi taki mma, solanga i sa taki a lobi i, mi pa, ná fu mi a pikin fu mi namo ya, dati mi abi en, enke a mati libi en libi gwe, mi libi fu mi tu. A so den sani e seti kaba, yo go taigi a pikin taki ya mi kon anga a nasi sama di a mi efu san. Efu i sama be du wan sani anga a sama, efu a sama be du wan sani anga i, na anga i pikin, na anga yu. A pasa a ini a famii, u ná abi en koni. Ala sama e meke fowtu a ini a libi. A sani de u no man kengi, a de kaba, erreur. Da den pikin fu u di e kon tide, meke u leli den taki, ala u buba baaka. Même den poite di du sani anga u ya so, ne wai lon e buku den anga i, den sa i meke a useefi u mu buku. A den poite, a den u be mu, u be meke discrimination gi, ma u no man meke en kaba, da sa i meke a ini useefi ini. Ok. A kon taki enke fa den e taki, discrimination di a ini wi ini paati, di a ini, kon taki i feni taki a de, i si kaba ape, kande wan taa nasi taigi wan taa nasi taki yu a soso wan sama, den sani na ape, est-ce que i accepte? Mi á yee i bun. Est-ce que yu i si enke fa i de ape kaba, i si taki pe wan taa nasi taigi wan taa nasi kaba taki yu a soso sama, disi dati, wan anga i na i mix, den sani na ape, efu i yee den sani de kaba, efu i si anga en kaba? We, mi, a miti mi sa kaba. Ok, a miti mi, a miti mi sa kaba. I sa sowtu nasi sama? Sowtu kondee sama? Mi sa Tabiki sama, mix Kumpai sama. Si. Pe, en fait, na a leti enke fa u de, a wan soso Dyuka sama. Sa ye sama. Sa a taki, den taki, ya poi libi na ape bika saide, Kumpai sama e masi. A ná ala Kumpai sama e masi, en masi seefi de a poite. Si. Donc, a den sani de e tyai den sani kaba, certes i kan suku taki, o, son Kumpai sama e masi, ma i mu poti a ede taki ná ala Kumpai sama e masi. En winsi a Kumpai sama e masi seefi, i abi en kondee fa sama ati na ape a kai flexi, yo booko a moo den kibii o teke denseefi, da a be e kon. Si, da na ape kaba ye poli a taawan libi bika saide. Meke, en fait, meke iseefi go. Winsi den taki a nasi sama ape e kii sama. Meke iseefi go. Te i si taki o, ogii bigin kon miti mi, da i lon, ma meke sama kon, meke den á kon bigin taki sani. Na ape a paati de kaba. Si, taawan e taki taki, ye, Saamaka, di yo go libi anga Saamaka sama. Di en baala o dede, i abi fu go teke a taa baala bika a so den e taki. Ala den sani de kaba e meke, en fait, ala den sani de kaba na a we. Sama libi a libi de kaba. Den sani na ape, est-ce que den sama e taki de? Mi, mi a wan tati fu mi be e gi mi a toli. Taki te i dede, da den taki ke a taa baala teke. Mais ala den sani de tu, a so den sani e bigin kaba, a so den sani e tyai omen sani kaba. Kande di i go, fa i taki de, ya sabi a tuu. Kande a di i yee, o, ne i kon teke taki namo, bika yu di i yee, a no meke i plaisir, da i kon taigi taa sama. Si, a den sani de kaba e tyai paati gi useefi. Da di a sama go yee taki a so den e taki anda, o, da kande a sama be sabi. I si, fa i á wani den kon taki taki den ná si sama ape, a so den tan. A so den tan, a so den tyai paati tu. Si. Na so a paati, paati ná e kon na wan taa fasi, a san u mofu e taki, anga a libi di u e libi. Son leisi a sani di i e taki ya, i ná e abi en conscient. Son leisi a sani di i e du sur place, na ape ala sama e luku i, i ná e de conscient. A te a pasa fosi, da i e taki te mi be sabi, ma a lati. Donc no, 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 to, meke u libi anga den pikin fu wi, anga useefi, anga u conscience, taki a sani di mi o du de, a o abi wan baka pisi. I si? Dati mi be abi fu taki. Bonne soirée. Ok, lobi gi i, sisa. Ok, we go anga langa, wo teke ete tu sama na wo tapu a émission ya so, bika wo man holi en tumisi langa moo. A yuseefi doo, a yuseefi kon pasa na. Wo teke ete tu sama gi u na wo tapu a émission ya so. I si, sisa, fa, bika u de a ini wan libi makandaa, na a de fanowdu fu u aliki useefi. Bonsoir, fa i go? Safiro. Fa i go, sisa? Ye, san i be wani taki gi u, a mma? Ye, mi taki, a sani de ná o man kengi ye. Bika san e meke mi taki so? Saide? Yu o si ini seefi, i no man seeka. We de tu sisa pikin seefi. Tu sisa meke. Toch a sani de, toch ne paati e kon. Dus a sani de, a no man seeka moo so. Bika saide, a goontapu ya seefi lai sowtu sowtu mani takuu libi, dyalusu, ala sowtu fasi, da ala den sani de seefi e tyai paati. Dus a sani de, a sistema de ná o man kengi. Ma kon taki te i taki a sistema man kengi, bika enke fa i taki a sistema man kengi, kon taki ne i pikin kon, ne wan pikin fi i, i pikin kon, ne a taigi i taki so, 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 so wan nasi sama, so wan foluku sama e fuufeli mi, san i o taigi en? San mi o taigi en? Mi ná o taigi en, a bali mi o bali en taki meke a ná toobi anga a sowtu sama de, ma mi ná o kon si taki a sama de na so, na disi anga dati. Sensi di mi ain kiin, ne mi sa den gaansama fu u, te i go teke Saamaka man, da den taigi i taki den á man o dede, sama o tyai i gwe a Saamaka. No. Bika wai go na Saamaka, Saamaka faawe. Ok. Na vrai? A so den be, a so den be taki, en a sani ya tu, na sensi te bifo den sani ya so pasa. Wan leisi sensi te wan Saamaka papa be gi mi wan toli. Mi kon feegete den sani di a be gi mi, ma wan sani namo di mi onthou. A taki, a ten fu den saafu, da den Dyuka sama be e konkuu den Aluku. Da a so meke Aluku sama no lobi Dyuka sama. A so a Saamaka papa be gi mi a toli. Ok. Dati namo, a man gi mi omen toli, ma kon fii yu, bika a sensi te sani. Da a taki da den Dyuka sama be e konkuu den Aluku, da a so meke den Aluku no lobi Dyuka sama. Dati mi be wani taki. Ok, moni taki. Na wan, mi abi wan tu question fu poser, ma na wan fika anga moo ala fasi. Ok, a bun. A bun, taki. Ok, i si, na, en fait, a taki a so a e kon kaba, i si, i sa a frow a taki den be gi mi a toli a pikin ten. Taki wan Saamaka papa be gi mi a toli taki na so, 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 so. Ma, ok, ala u abi wi histoire a ini a tronki fa wi taki a so, ala sama abi histoire. Ma wan sani di, wan histoire di na a gi den gi en, i á vécu en, fa den e kai en, saide i mu teke en bigi moo ala sani, en fait? Enke fa den e taki na ape, na to taki na fu den taki, kande fi i be e meke sani anga wan, fa den e kai en, fu na wan, yu anga wan Aluku sama be e meke sani fu wan, da i go puu taki o, bika fa den taki, fa den e kai en, i á be de ape. Oso na a omen sani de a so a be o go e du moo tu, e fusutan tu après. Ala sama e holi pe a wani holi, ma mi denki taki fu u mu kon a ini wan libi makandaa e fusutan useefi, son sani de a o mu fika de. Bonsoir, fa i go anga i sisa? A tapu. Bonsoir, a tapu. Fa i lafu so? Non, mi á fu lafu, bika na so mi o man taki frei. San i o man taki frei? Non, poser question go baala. Non, bika u akisi taki a libi makandaa a ini wi ini, fa i e si a libi makandaa a ini wi ini. Est-ce que i si taki ala wi man libi makandaa, kon taki, est-ce que gi yu a abi paati a ini wi ini, taa nasi a ini busikondee, taa nasi á lobi taa nasi anga den sani ape, san na a idee? A abi paati. Taki taanga gi u baa, taki pikinso taanga gi u baa, please. A abi paati, mi ná o koli, paati de fulu. San na a paati di i si, san i yee, san i si, en san i e taki? San mi sabi, a abi son Aluku sama di a ná e wani fu u go libi. Genre enke den sama fu mi, den ná e wani fu u go libi a bepaalde famii. Enke Dyuka, ofu go libi anga Pamaka sama, den ná e wani. Sabi? Je sais pas pourquoi, ma den wan sani ya, a wan taki we u paati, en fait, a wan sani di e paati ala u. Ma, fi a mi, bika mi, juste mi, de mi wan, a man, wan sani mi á e fusutan. Fresco be taigi u taki den sama di e teke den sani de, a bigi den fusutan nyoni tu. Bika, ok, bika fu den somen sani di be pasa a fesi, fa den kai en, san den gaansama fu u be e taigi u, fu u be e teke ala den sani, a omen sani á be o go de a ini u ini ete. Dati o taki den sama ná e leli u taki a san u wani teke poti a ini u ini, na we teke poti a ini u ini. Den somen sani den be e taigi u, den gaansama fu u be e taigi u, fu u be e oli ala den weiti, fu u be e oli san den be e taigi u. Da mi e denki taki, a omen sani ya u á be o go a ini, ma pourtant, tide we feni taki we, den gaansama fu u be e si fa den e kai en so na kono, a omen sama e oli den sani de e tyai kon. Après, mi feni taki na ape a paati de, parce que we... Flex, na enke mi koti i taki. A paati bigin fu den gaanwan fu u, sabi? Efu a bigin a den gaanwan fu u, den pikin wan e oli en go doo. Enke par exemple, enke fa Sterila meke a video fu en de, e sani de, e meke a video fu en. Gi en, a taki a wan blague a e meke, ma a blague fu en kon daai e toon tuu sani. I si? A blague kon daai e toon tuu sani. Da enke fa a be meke en de, par exemple, neen a be meke a den Ndyuka sama tapu, so a Pamaka sama tapu. A be o moo ogii moo enke di fu den Saamaka. Now di na den Saamaka, ala sama e piiti sela fu nownow taki, ya, a wan blague disi dati. Ala sama e piiti sela fu... Après, mais maintenant den wan taa nasi a be meke a den tapu. I be o si san be o pasa. San be o pasa après, bika mi... den be o ligeli tu. Bika na Pamaka sama den be e taki, a teke sama ma... den be o kosi Sterila te a kaba, kande noiti wan dei a be teke telefon meke video poti a réseau. A Pamaka sama, ti be taigi u taki sama de kosi enke Pamaka sama na a pe i si a so. Pourtant, après, bref, ma na, après, mi si enke taki na wi so leisi, na we teke a sani a pe u á mu teke, en fait. Efu san, a tuu taki kande den sani e de a ini u ini, parce que efi den e taigi i wan kodo sani namo, a o doo wan yuu di u á abi fu piki. Ma mi si enke taki na wi baka pikin wan ya so, na wi e teke a sani moo bigi enke fa den e kai. Mi si enke taki nownow ya so, no, ma kai den, nownow ya so, mi si enke taki u á mu kai den gaanwan nen moo, taki a den gaanwan tyai paati kon a u. Mi si enke taki we lei gi den gaanwan nownow taki gaanwan tyai paati kon a wi. Bika efu na so paati de, den gaanwan be lai anga paati a ini u. Oke, kande den, a histoire. Flex, efu den gaanwan á be bigin anga a sani de, den pikin wan á be o go leli a histoire. Ba, i sa omen sani den gaanwan bigin anga en di u á e tyai go doo. Omen sani den gaanwan bigin di u fika, di u á e tyai go moo, di u á e tyai go doo. Aya, aya, den gaanwan, aya, gaanwan, mma e leli u den taki, mma e leli u taki u á mu siibi anga man anga doo, u á mu boli nyanyan anga mun doo, ma we toku we boli nyanyan anga doo. A san u wani we teke poti gi wan. A pisi de mi á sabi, bika a á miti mi ete. No, no, a san u wani we, fa den e kai en. Fu na ala san den gaanwan be taki ne u be e oli tide, mi si enke taki a omen sani á be o go e pasa a ini u ini. Ma tide u fende taki te wan sani taki, oh, a den gaanwan anga den be libi so, ne meke den tyai den sani de kon pikin wan, u mu e go kande en baka. We lei gi den gaanwan, mi fende taki, après na mi avis, ala sama anga en denki, ma mi fende taki we lei gi den gaanwan, yon. Ma ala fasi we go anga langa, dati taki gi u, dati taki na i fende taki solution á de fu u, we taki makandaa fu kon libi kon na wan de, san na a be kon taki, a ná Baala, libi kon na wan de, solution de. A yu mu wani, a te a takuu mani anga wisi ati baka, a teke mi á sabi san, da i o taki taki a sama dunga, sama dunga no wan kapa sama. A yu mu wani anga i si. Lesipeki, lesipeki a fa den e kai wan kosi. Fi mi si fu i. Ma anga i si e du sani. I si. A solution de, a u mu libi na wan, efi i ná man libi na wan, da i e go fi i go taa busi, da i e libi na wan, da yu wan. I si. Voilà, fasi. Dati taki san na a message. Wi ná o luku na anda, moo koli a luku sama na wisi, wi o kosi, i tya kosi enke wataa nasi. A dati taki wo gi i nyanyan anga wataa. Wo gi gaan taki te, ma wo gi i nyanyan anga wataa ye. U ná o fika i anga angii bee, u ná o fika wataa kii yu. Voilà. Ala fasi. Á de na moo mi be abi fu taki, moo enke u pasa wan bun neti. Lobi gi i sisa, u taki. Sere la dati a mi si te luku sama si, e si a mi na a fosi wan di o kisi en kaba. U taki, lobi gi i, pasa wan bun neti. Ok, we go anga langa, dati taki te fa be taigi u, a o lenti mi si langa gi u moo, bika i si sa taki a yu seefi kon e gwe, dati taki u teke wan lasti sama fu a neti ya so. Ma mi, ete wan leisi enke fa u be taki kaba. So leisi u á be lei gi den gaanwan, we lei gi den gaanwan tumisi, den gaanwan, den dati den ná e de ya fu kon e bali taigi u taki we lei gi u, we lei gi wi. Bika a san u wani we teke fu gaanwan, san u wani na u fika fu gaanwan. Bonsoir, fa i go? Oui, bonsoir. I mu taki pikinso taanga, yu bai, mi sa taki efu na luku e luku na a TV, mi sa taki efu i mu komoto ne en se na... Ah oui, en fait, na a TV mi wani bel go, mais je me suis trompée. Non, ma wa aliki, ma non, non, ne i bel go, en fait, we, yo go yee wi, ma ya mu komoto ne en se, en fait. Ah, i komoto a sikisi, ok. So yo go yee wan retard, en fait. Aw, ya abi wan latence, yo go yee wi e tyai baka, en fait. Allô ? Attends, je baisse un peu, je crois. Ouais, non, i sa taki en, ouais, fa... Allô ? Bonsoir, wa aliki, a tapu. A sa pu, en fait, na a san e pasa ya, attends. En fait, na, ouais, un peu le coin, je crois que je me suis trompée. Non, ma ne, so tu émission ya luku na du fu a Libi Makandaa. Ma ne, a ini u de ya so, en fait, na mi anga i e taki a live u de. Ah, mais je suis en retard, en fait. Ouais, non, mais ke taki a mu luku anda, o sent, aw ya abi wan latence de ya, we, fu san sa e pasa, en fait. I mu taki on dirait que a leti ku e taki a téléphone, non, non, so taki go. Ma ya mu e luku san e pasa anda, en fait. Oui, mi, en fait, a san di mi wani taki, den e taki na den gaansama, a ná den gaansama. Luku omen sani e pasa a ini a goontapu ya. A u seefi, den yonkuwan e teke den sani de na ati. Efu a taawan wei so, yo taki a taawan wei so, yo kosi en, yo taki omen sani. Ma a ná de fanowdu taki fu u mu e du den sowtu sani de. Wi si gaanwan be taki na so, so, so u mu du. Omen sama de ya, den ná e du en. Ah oui ? Den ná e du en. Mi taki luku fa mi meke kon a goontapu ya, ye. Na omen sani den taki disi, dati, na mi libi mi e libi, mi ná e luku a sama. Exactement. A de fi i luku taki, efu disi a du so, mi mu du so, a ná so. A libi na so a mu de. Non, ma, dus ala wi na wan. Sani ná e kengi. Ma san i taki na ape, mi e rejoindre i ala teti, a so mi e denki tu taki. Den e lei gi den gaanwan, a so ma den e lei gi den, te den á wani du den sani, na den taki, o, den gaansama fu u á be e du so. Te fa i e wani du den sani, den suku wan excuse, fa i e wani du en. O, gaansama fu u á be e libi so, fa i e go na a sens fu den. O, ye, non, u kon e stop anga den sani na ape, na wi, a wi baka piki wan, a wi seefi e tyai a paati kon a ini wi ini, parce que mi e denki taki, ok, efi i wani libi anga wan sama, ne wi si i mma be taigi i taki so fa den e kai en, ne na a sama ape anga en i mu libi, kande efi i go anga fesi, na yo puu gi a sama ape taki a fa den e kai en. Ala fasi, ma i sabi, den sani enke famii meke den assez complexe, parce que kande ga yo fa den e kai en, kande efu i anga en mma de na fa den e kai en, yo taki, we puu, ya e lesipeki i mma de fa den e kai en. Non, a sani na lesipeki, a so i mma, so i mma, efu i, den sama fi i taki a libi enke fa u be, fa den e kai en, ya a ini wan hii taa, a ini wan taa génération fu a libi, u á be fu libi so fu go anga fesi, efu i fusutan. Ma a moment A moment pe mi si enke taki pe i holi na pe den taigi i taki, o, kande ya mu libi anga sowan nasi sama, ya mu libi anga Saamaka, ya mu libi anga Pamaka, ya mu libi anga Dyuka, ya mu libi anga Aluku. Na tu taki, en fait, ya wani libi i eigi libi, en fait, i wani suivi a pasi fu di den sama fi i. A mi pasi, a mi pasi, mi meke kon a goontapu, a mi libi mi mu libi, na mi kon de e luku taki na so be pasa na omen yali kaba. A ná so, a mi libi, a mi libi mi e libi, luku mi mma sa be taki, a so mi be libi, mi taki ma a mi libi. Exactement. A mi libi, mi á poi kon libi a libi fi i di i e libi de. Non, mi á poi. Exactement. Te mi si efu sowan sani e go, sowan sani e go, mi sidon fu mi, efu sowan sani e go, sowan sani e go. Na so. Ma na, non, ma na. Ya poi kon décider fu kon taki sowan nasi á mu libi anga en. Non, a san mi wani ne mi e du. Non, mi d'accord anga i. Parent ná poi stop yu, parce que san den taki, te yu mma meke i kon bigi, a yu libi seefi e meke tu construis ta propre famille. Ok? A yu mu sabi fa i e libi anga fa i ná e libi. A de fi i e yee san sama e taki. Plus luku a sani fu Serela di a du ya, mi taki a taki tuu, a taki bun. Parce que na so we libi, te i e libi sowan fasi i mu accepter taki a so i e libi. Hein? Ya mu e go ede da i e taki, o, a ná tuu, da i e kosi a sama, a ná, non, a libi na so. A ná so. U mu accepter a vérité. U mu stop fu e waka e lei gi useefi, u ná e wani accepter a vérité. Ne na a sani de. Kon taki gi yu, enke fa den video meke anga den sani, da kon taki yu i feni taki den taa busikondee sama, kon taki busikondee, kon taki den Dyuka sama anga den taa sama di i taki, kon taki den, i si den sama kon a fasi, den ná e libi anga den Saamaka tu, enke fa i taki, san i wani taki. Mais ça, c'est des bêtises. A lawlaw sani. Na a sani den e tyai paati kaba, na lawlaw sani de ape. Ben oui. C'est des bêtises. Faut arrêter au bout d'un moment, quoi. Ah oui. Ala sani gi wi na pee, na pee. A libi a ná pee. Yu mu de sérieux. Du san i abi fu du a ini a libi ya. Ná soso waka e luku taki efu di disi ya wei so, mu mu wei so, fu disi ya taki so, mu mu taki so. A libi ná so. U mu e stop so, yu de ya. Ben oui. Ouais, ouf, je sais plus ce que je dois dire en vrai. Na kon taki gi yu tide fu u mu libi a ini wan libi makandaa, kon taki ala u mu libi anga useefi, u ná e meke a différence taki a sama ya Saamaka disi, a Dyuka disi, a Kutika disi. Voilà, mais c'est ça. Fa u mu du, fa u mu du, fa i si enke u mu de, fa, san tu wan sani, a solution di i sa e proposer yu, fa i de ya? En vrai, mi be denki de taki luku enke fa den gaansama be de na ape. Te wan sani ná be e pasa bun, san den be e du? A kai den e kai ala sama, u sidon, u kuutu, u kuutu moi. Taki so wan sani, so wan sani ná bun ye. Hein? So wan sani, so wan sani di i du, i du bun. Da so, a so u sa da so, a nima e pe fu disi a de so, disi a de so, disi a de so, no i sa no wo kan. Mi si enke taki wan sani tu, enke fa i taki na ape, a taki de fanowdu tu, ma mi si enke taki a abi son sama e fusutan a taki fu a sama di ná e meke a taki, a taki fu a sama di a taki, di a be wani taki, na yu na e interpréter, poti enke fa i wani, e fusutan a taki fu a sama wan hii taa fasi. Voilà, mais c'est ça, mais ne taki ne, voilà, ne taki taki, we, on veut pas accepter la vérité, u ná e wani sa a tuu sani na wan. Hein, a leti enke kaka di a nyan, kaka di a nyan, kaka na di a nyan, yu te i taki a sani ya, i sabi bun taki a sani ya a ná wan bun sani. Te den e wani taki, mais disi, dati, na so den poite du ya tu, te i taki a tuu sani, da den e feni taki, oh, i méchant, i disi, mais c'est pas ça. C'est la vérité, en fait. La vérité, ça blesse. A toli fu den poite. Ok. Ben oui. Ok, da tu taki fi i be pasa wan message, san na a message wi o pasa fu na a libi na a waya tide? En vrai, j'ai pas de message. Ok, c'est ça. Ok, awo. Voilà. Ala fasi, bonsoir. No bigi. Merci. Thanks. Ok, big up yu, we, den sama, da tu taki tide u doo na a kaba pisi fu a sani, a émission ya so. Ok, da tu taki ala mu u o go e suku fu e meke wan émission fu a libi makandaa anga useefi, san a den solution, fa u, i sabi, ná taki u o go e leli sama, ma na kengi pakisei anga useefi taki, ok, kande so wan sani na so u mu taki en, so wan sani na so u mu du, fu wan sani ná e go, kon taki anga useefi, te wan sani ná e go a ini wi ini, kon taki anga useefi. Kon taki anga u, Federica a kon ini, a man taki a, i taki a medley, anga san a medley, en fait, après fi i man taigi u, expliquer u moo bun. Fu u e taki anga useefi, mi si enke taki a taki de fanowdu, a taki de fanowdu fu u e taki anga useefi. Son sani, bika son leisi kande ya fusutan a sani enke fa a mu fusutan, i si, taki a sani kande a sama wani taki a sani, kande ya fusutan san a sama taki, interpréter, poti en enke fa i wani, poti en enke fa i wani a sauce. I poti a sauce go a ini moi, i mariner en enke fa i wani. Kande na a sani di a sama be wani taki seefi. Donc voilà. Son leisi mi e si enke taki u kon e suku fu e fusutan taki, ok, kande fu wan sama taki wan sani, na so a be wani taki, fu a libi makandaa mu de a ini wi ini, u á mu e teke ala sani, u á mu e victimiser useefi taki, oh, so a sama taki so, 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 na kande a sama si wan fasi, den sani na ape. Mi e si enke taki u mu e suku fu e fusutan useefi a ini son taki, i sabi, no? Après, ala man e denki, ala u, enke fa u taki, no wan sama ná o man seeka a goontapu ya so. A goontapu ya so u de a ini kaba, ma fu leli fu taki makandaa anga useefi, anga libi makandaa anga useefi, a de fanowdu. Bika enke fa u e taki ya so, enke den sama di e luku, a u sa taki a omen sowtu sama, te u e miti a ini den peesi, u e piisii anga ala useefi, dati wani taki fu u e piisii anga useefi, u man libi anga useefi. Bika fu u á be man piisii anga useefi, u á be o man libi anga useefi, i sabi. Wan sama di i á man libi anga en, a man kon a ini i ini kon piisii, ofuso a o poti sani kii i, u e si den sani de de. Ai, man, na so. Après, ala man e denki enke fa u be e taigi u kaba. Na we, i si, safu taki we teke wan moi poku kon tranquillement, i si, safu a baala di den e kai Piato. Dati wani taki Piato Réseau Chute, dati wani taki Fika mi taa. We teke a moi poku ya so, i si, taki we de na a kaba pisi fu a émission ya so. A lobi gi yu, dati wani taki we teke a moi ya, Fika mi taa, fu Piato. A de a YouTube, gi fi i go aliki. Piato, Fika mi taa. Anato Sabasi, eh. Hey, Cash. Dalibo, big up ala i pente. Lobi de bebe. Una i pianga de bebe. Lobi de bebe. Ya mu fika mi taa, taa, daigo. Ya mu fika mi taa, taa. Brand new Piato, Réseau Chute, dati wani taki WLT Media, dati wani taki de fi i go luku na YouTube. Teke moi ya. Exactement, dati wani taki many thanks, Edgar, taki u á mu paamisi useefi. Efu we paamisi useefi fu taigi useefi sani, dati wani taki a o bigi. San yu o holi a i ati fu taigi wan sama, te yo taigi en, a o bigi fu tyai fu kon ne en mu yee. U á paamisi useefi poti na ape. Na fu di i si wan sama sikiifi wan sani, da i taki u o paamisi den, den o kisi den na soso soso. Libi makandaa, dati wani taki program be de ya so anga wan baala den e kai Piato, Réseau Chute, ya mu fika mi taa. Yes, sir. Ya mu fika mi taa, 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 i go. Ya mu fika mi taa, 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 i go. Ya mu fika mi taa, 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 i go. Iye, iye. Sama de ya, a fu kon a ini famii. I seefi e kaba, wan baala taigi taki so, sama de ya, a fu kon a ini famii. A so we libi a ini makandaa. Dati wani taki na ala we libi anga useefi, yes, sir. A so a de. Dati wani taki we taigi, a kaba taki a leklama time doo, dati wani taki we doo na a pisi ya. Dati wani taki we taigi taki Malobi Summer, dati wani taki na a se fu Saamaka kondee, dati wani taki 20 anga 21 fu taa mun, na we taigi taki Malobi Summer, disi dati wani taki ai pasa na a se fu Saamaka, dati wani taki e go piisii, i gaan piisii na anda, i si taki band lai na anda gi u. Malobi Summer, dati wani taki den baala e tyai wan gaan sani kon gi u, den lapa, waiman anga omen taa taa man e tyai wan sani kon gi u. Go piisii na anda, Malobi Summer, ná wan taa peesi moo, na Malobi, na a se fu Malobi ai pasa. We go anga langa, na we taigi taki a se fu Bordeaux, dati wani taki, kon fa u taigi u kaba taki ala den sowtu, sowtu, sowtu Barbie. A abi satu wan, a abi langa wan, a abi silenki wan, a abi hei pisi siki wan, a abi ala sowtu Barbie. We wakiti ala den Barbie, dati wani taki Barbie City Party, ná wan taa peesi moo enke i seefi sabi kaba taki na so na a peesi na anda, dati wani taki na Boston na. Boston, we kai ala sama, den baala taki den e kai ala sama, OTF gang, anga Barem e taigi taki den e kai ala sama fu kon piisii, ala den Barbie, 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 Barbie. Ala sowtu Barbie den wani si anda, dati wani taki somen gaan e teli i seefi taki a Barbie, sama á man puu a denki de a ini i ede taki ya na Barbie. Poti a ini i ede taki ya wan Barbie, dati wani taki i e tan Barbie gi yuseefi. Fu wan sama ná e kai yu Barbie, dati wani taki ná i problem. Ná yu problem, ná i ede ati, dati wani taki ya Barbie. Holi Barbie, dati wani taki den VIP de gi i kaba fi i go teke. Efi i wani moo information, i e luku na den peesi fu OTF anga i seefi sabi taki den peesi pe den baala de, na i e go luku den sani fu den, i e luku na den page fu Wilutu Media tu. Dati wani taki ná meke sama kon koli taki ya na Barbie. Ala wi a Barbie. Ala wi a Barbie, na a Barbie model kengi, ná ala sama na a seefi Barbie, ma ala wi na Barbie, dati wani taki wani si ala den Barbie na anda. Ala sama e toon a leisi, we piki taki ala wi, ala wi, ala wi na Barbie. Meke sama kon taigi taki ya satu mindii Barbie, yo yee, Barbie tifi ná e weti, Barbie tifi ná e lebi, Barbie disi of dati. No, ala sama a Barbie gi enseefi. Somen gaan e fii taki ya Barbie, ya Barbie. Na we wakiti na anda, taki fi i kon piisii anga den baala na anda. Boston, ná wan taa peesi moo enke Boston na. Bonsoir. Allô, bonsoir. Fa a e go, sisa? Ok, i abi koloku, i bel komoto faawe, i na a lasiti sama, u o teke san i be wani tyai kon gi u. We yee i faawe, par contre, we yee i faawe, we yee i faawe. San i be wani tyai kon gi u? En fait, mi be e aliki san fu a sujet di u be e taki a bakadina ya so, fa a fina doo na a bigiman, a kaba pisi a mi. Ala a di bel kon. Yu ku mi, mi fende taki a taki bun, bika ala wi u mu libi makandii, u mu libi a ini lobi, u mu soi useefi a lobi, i sabi. A de wan bun sani fu ala u libi makandii. Mais bon, a sani san mi be wani taki, Flex, a taki enke fa we sani de. Taki pikinso taanga, taki pikinso vraiment taanga gi wi. Ok, a sani san mi be wani taki, a taki enke fa we sani a émission sani ya so tu. A de wan sani, ma mi, mi fende taki a ná ala dei kande a soso uman anga man toli namo u sa e gi. A tuu taki a bun, ma a abi son problème di u abi ya so tu, di u sa tyai kon a fesi. Bika te mi e luku tu, mi e si taki Dyuka pikin, we kon a fesi, a omen Dyuka pikin di de, tu vois, den de a wan level, a ná taki den doo, ma den de a wan level fu taki bepaalde sani. Par exemple, te i luku a ini a politique, u abi omen sama a ini politique ini, i sabi, da ai lontu. Ma i abi omen sama a ganda ya so di de anga omen problème, noiti mi e yee we de te, da u go a den sujet de. Par exemple, i abi pikin di go a sikoo omen yali, di ná a pampila, kande a komoto fika sikoo fu pampila sani anga den wan de. Ma noiti mi e yee wan politique sama go a radio ete taki fu den sani de, taki a problème na ape. Ne u abi a ini u busikondee, a abi omen pikin di e komoto kondee, meke den étude te den kaba, den á man go a sikoo moo, i sabi, den e fika a pasi. Ma noiti mi e yee u aborder den sujet de. Du coup, wan sama be sa taki abaa den sani de, mi, a be o bun gi mi. Sisa, on dei i sabi Wilutu? San? Omen ten i sabi Wilutu kaba? Mi sabi Wilutu, i si, wan yali kaba. Ok, ok. Gaantangi fi i. Na a bun fa i taki a sani taki u á mu e taki about den sexe sani anga den sani na ape, ma mi denki taki kande na i á kon a den bun yuu di we, fa den kai en, bika na omen sowtu sujet we traiter. En so den e fegete, enke fa i taki, i taki en moi, en mi, we profiter fu taigi den sama baka taki, efu u abi wan idei di u wani taki abaa en, u mu kon miti wi, na u taki abaa en, bika i seefi sabi taki u man, na san u si, san u yee, a dati u o poti. Efu wan sujet e existe, wan sani di e pasa a wan taa peesi, ne u á sabi, u ná man inventer wan sani, na u man go taki en, u á man taki en. Dati wani taki efu u de a wan peesi, efu i abi wan sujet, i abi wan idei di i wani kon taki anga wi, kon na we taki abaa en, kon na u taki abaa en, i e fusutan. U á man de na u inventer wan sujet du jour au lendemain so, i e fusutan. Na den gaanse fu den sani we poti ya, den sama, den e kon a wi, na den taki, ei, kon u taki about so wan sani, kon u taki about so wan sani. Dati wani taki u mu tyai den sani fu u kon a fesi, u tyai den kon, kon wooko makandii. Ne meke we taki a makandii libi, na a sani ya e go a ini a libi makandii, taki u tyai den sani fu u kon, kon wooko makandii anga useefi. Enke fa i de ape, ne i e du wan sani, ne i taki, ei, mi wani soi miseefi, mi wani poti miseefi a fesi. Kon a wi, mi á denki taki wan sama kon a u, na u refuser fu taki u á wani meke wan émission anga i, fa den kai en. I mu tyai idei fi i kon, ma efu i á tyai idei fi i kon, u á man deviner san i e denki a ini i ede fu kon wooko anga a, fa den kai en, fi i, i e fusutan. I mu tyai en kon gi u, kon u taki about en. Te i tyai en kon gi u, ne u refuser, u á wani taki about a sani fi i, dati wani taki na ape kati point u o du, den o taki, den man ya, den á wani wooko makandii anga wi, na a soso sexe sani den wani taki, i e fusutan. Ma a moment pe i á tyai en kon gi u, u á man sabi san i wani tyai kon, i e fusutan. Enke fa i taki, a taki fi i moi, dati wani taki a i opo a pasi gi ala den sama taki we répéter en gi ala tu baka taki, te u abi wan idei, u kon fu u taki about, enke fa i taki about den pikin e komoto a sikoo na ape. Efu wan sama, mi á sabi, kande efu i de porte-parole fu wan association di e feti na a sani na ape, efu wan sama di i sabi, fa den kai en, u kon, na we taki about den sani de, taki di u wani tyai kon a fesi taki, soso wan sani, soso wan sani, soso wan sani, kon u taki about en. Ma u á man de na u inventer sani, i e fusutan, u á man de na u inventer wan sujet na anda, na u á sabi sama u mu go contacter fu anga en taki, i e fusutan. Ma a de fanowdu, enke fa i taki a so, a idei fi i moi. Ma te u sabi pe a sani e du, te u sabi pe a patu e boli, a de a ini wi ini, a patu e boli a ini wi ini. Ma u wakti fu sama tyai kon paati gi wi. Go na iseefi man go, efu i man, iseefi man go puu wan pikinso teke, ai puu wan sikin. Dati wani taki u, Wilutu, mi denki taki u sabi gaanse sama di de a ini Wilutu, di e wooko a ini Wilutu. En enke fa mi de ya, mi á denki mi e kibii gi wan sama, na a public sani we du. U kon a wi kon wooko makandii, efu i abi wan sujet, kon traiter a sujet fi i makandii. Ma u á man de na u á sabi san e pasa, fa den kai en. Malheureusement, i si, san fa u ná abi ala, na ala se i si taki a soso wan sani e pasa, soso wan sani e pasa. U tyai den idei fu u kon wooko makandii. Ok, mi yee san i taki. Bon, a ná taki te mi e taki, den e taki abaa uman anga man de toli de. Bon, mi fende taki a wan bun sani, bika mi e aliki ala den sani na ape, ma mi e taki son yuu den mu man taki abaa den toli, a tuu, ma a tuutuu e taki, ini sama anga en idei tu, bika kande no sama á be denki go na a tuu. Taki fu taki abaa den sani de, i sabi. Efu i á tyai idei kon gi u, u á man sabi fa u mu wooko na a idei fa den sama e denki. Ma solanga i tyai en kon gi u, na we suku fu wooko makandii ne en tapu. Bika gaanse fu den sani di we taki ya so, na a te den sama kon taki anga na u taki, ok, wooko na a sani fi i tapu, ma i á abi, no? Donc, efu i abi wan idei enke fa i de ape, contacter u, we wooko ne en tapu, a sani ya ná wan problème. Ok, a bun, mi yee san i taki. Est-ce que i be abi wan taa sani fu fiingi a ini a libi makandaa fa u be e taki ya so? Efu mi be abi wan sani fu taki a ini a libi makandaa? Fa i de ya so, san mu de a ini wi ini fu u mu libi makandaa anga useefi? San mu de a ini, efu a sani di mu de a ini wi ini fu libi makandaa na lobi, solanga i lobi taawan, yu anga taawan o libi makandaa, bika mi, fa mi e libi, mi á e libi taki a sama de e taki a taal de, ofu a sama de na a nasi sama ape, da mi anga en ná o libi a libi, no, mi e libi anga ala sama di wani anga mi. I sabi? Mi e mati anga ala sama di wani mati anga mi, mi ná e kon luku taki kande, a leti enke fa mi de ya so, efu mi mma anga wan taa nasi sama abi sani, ofu den sani de, mi ná o go poti mi seefi na a peesi fu mi mma, bika mi anga en a ná a seefi. Donc mi o libi a libi anga a sama go doo, mi ná o luku taki omdat kande wan famii fu mi anga a nasi sama de abi sani, da mi o holi a nasi sama de abi en taki a sama ape, mi ná o libi a libi anga den nasi sama ape, no, den sani de á de fanowdu. Libi a libi anga ala sama di wani, bika nownow a ini a ten fu goontapu ya tu, sama ná e libi langa moo. Ee, ala u mu libi makandii, ma son yuu tu, a meisje di be kon dyonson, a be taki wan sani, a sani fu en toucher mi. A taki, ala sani, u á mu e teke ala sani a peepee. Donc i á mu teke wan sani da i taki en kon, da i denki taki a pee, bika di yo taki a sani kon, i á sabi pe te a taa sama o tyai en go. A tuu, a tuu. Donc son yuu tu, i mu denki a iseefi, en gaanse sani de ya tu, yo go taki a so tu, yo si a sani fu pee, ma gi taa sama a sérieux sani. Bika mi fa mi de ya so, ne mi e waka fu mi, ne i kon taigi mi wan sani. A pe te i á denki, na anda mi o denki en go, bika mi lobi denki. Dus son yuu fosi i taki wan sani tu, i mu denki fosi. Denki fosi i taki, denki fosi i taki go na a taawan. Ala u mu man libi makandii. So yu lobi makandii, u libi samen. Wan luku taki disi ya so de so, da na u libi a libi anga en, plus ná go yee a wan taa sama. Dus enke fa i Flexi de ape, da kande mi komoto kon taki, go taigi wan taa sama taki luku, Flexi a so a de. Yu á mu kon aliki a mi fu di mi taigi taki Flexi a so a de, da yo libi taki Flexi a so a de. No, i mu leli sabi Flexi. Mi a so mi e libi. Mi ná e kon aliki taki i taigi mi taki a sama de de so, da mi go libi so anga a sama. No, mi e kon leli sabi a sama ape fosi, bika abi son sani de ya tu. Libisama ná e taki wan sani sondee raison, ma abi son sani de ya di a sani e pasa tuu, ma taa taki e taki a se de na soso inventer taki. Dus i mu wani go leli sabi a sama de fosi i critiquer a sama. Dus ná luku a wan taa sama, da i critiquer wan taa sama. Plus ná luku a wan sama apparence, da i critiquer a sama tu. Den sani de á bun. U man libi makandii, u man soi lobi makandii, èn a dati Gadu seefi wani fu wi. Èn wi libisama na a momenti ya tu, na a sani de u abi fanowdu. Luku a ini den ten ya so, omen sama e dede. Wan sama ná e weki mamanten, da a sabi taki, ee, sama o dede. Sama sa weki wan dei ya so, ofu kon da a taigi taki 100% tamaa mamanten mi o de a libi? No wan sama. No wan sama tu, sisa. No wan sama de sûr taki tamaa mamanten 100% mi o de a libi. Impossible. A Gadu namo e bepali o ten doo. Ini wan yuu, ini wan momenti den teli i kan gwe. Dus kon u libi samen, kon u á critiquer useefi. Tuu, tuu, sisa. Surtout gi den jeunes fu den wan di e go a sikoo, mi e taki en bika mi pasa a ini. Bika di a sani be pasa, a sani di Perella be taki, mi be yee wan taa meisje pikin a taki, en a nyan pina fu Dyuka pikin a sikoo. Mi á e taki a ná tuu, bika taki saide, mi pasa a ini, ma a be de taki a á be soso Dyuka pikin wawan. A be de ala den taa nasi di be de e lontu mi se den Dyuka pikin. Dus ala yuu den be de, den be e fuufeli mi a ini sikoo, ma toku mi á be e luku a den, bika mi be go na ape fu wan sani. Dus mi enke wan jeune di e go a sikoo tide, mi e conseiller taki, winsi san wan taa sama o taigi i, winsi den e lafu i ala dei, winsi san yo taki, i á mu luku, i mu luku san yo abi tamaa, bika den wan di e lafu i de, i mu sabi taki a i baka den o de, bika tamaa a den o kon kai i madam ofu monsieur na a bureau pe yo sidon ofu a peesi pe yo wooko, winsi pe yo wooko, a den o kon taampu ape fu kai i wan sani. Dus mi wani taigi u taki u libi a ini lobi. En tout cas, gaantangi fi i, sisa. No, i taki moi, sisa, mi á o koli, gaantangi fi i, lobi gi i, pasa wan bun neti. Ok, iseefi. Yes. A message fu a sisa be moi, a message fu a sisa be moi. A so a de, dati wani taki enke fa u be taigi u kaba taki, u de a so gi u kaba fu du a wooko. Efi a bun a i dei, ná feele fu kon a wi, u de a so fu taki makandaa anga useefi, kengi taki makandaa anga useefi, libi makandaa anga useefi, na den émission di u e tyai kon a fesi. Da efi a bun a i dei, kon, na i kon wooko na en tapu makandii fu u tyai en kon gi den sama makandii fasi. A dati u e suku, na makandii libi, ne u e suku fu u libi a ini wi ini. Ná feele fu kon a wi, kon miti wi, te i kon miti u, ne u á wani wooko, na a uman ya du, na a fowtu, na u taki u á wani wooko anga i. Ma kon a wi. Ok, enke fa u be taigi u kaba, na we gwe anga a lasiti poku fu a neti, dati wani taki Barbie City Party. No wan taa peesi moo enke Boston. Na we taigi taki bye bye, siibi anga a moi wan fu a baala di den e kai Jonas Attack. Bye bye, u siibi switi, Jonas anga Barbie City. Ala den sama di be de a so, many thanks, we miti fu den wooko baka a ini Sexuality Programme. Bye bye, u siibi switi, too much love, Barbie City Party, no wan taa peesi moo enke Boston, enke fa mi taigi u, Bordeaux, enke fa mi taigi u kaba, na anda i e go teke a Barbie City Party, dati wani taki meke sama koli i taki i na Barbie, meke den sikiifi sani gi i taki i na Barbie. Dati wani taki i de wan Barbie si iseefi, i de wan Barbie si iseefi, kon soi den taki i wan tuutuu Barbie. Yes. Big up yu anga yu. Big up yu, ala den Barbie, ala den sama di e fii taki den na Barbie. Den ná e luku a sama mofu taki den na Barbie. Winsi fa i de, winsi a satu Barbie, gaan bigi Barbie, langa Barbie. Ya Barbie. Too much love gi yu. Barbie. Teke i big up. Barbie City Party, no wan taa peesi moo, le 7, le 7 août a ini Boston, Bordeaux. Let's go. Big up ala den moi Barbie, big up, big up, u siibi switi, dati wani taki miti na anda. Le 7, le 7. Young Boss, Deathway, Jonas, G-Vibes, Zepek, OT3 Gang, no wan taa peesi moo enke Bordeaux, Boston, le 7, le 7 août, we teke en live, let's go. Big up ala den top, top, top Barbie, big up, bye bye. She want a real bad boy, we put in the mood every day. Jonas, what do you want to do? Because you know that me like you, yeah. Come take me control. Jonas, what do you want to do? Because you know that me like you, yeah. Come take me control. Attack, a wani jam mi se, oh, yeah. A wani wan fa mi, a wani taanga mi, a si Gadu fa tu sani, oh, yeah. Ai wani sabi pe mi de, oh, yeah. Mi se fi a sabi, a wani janga de ma te si ke taki o fa kami, oh, yeah. Manos paros ta kusa site, piki piki o sa meke, anga spaite boya wani site. Ah, manos paros ta kusa meke, piki piki o sa site, anga spaite boya wani site. Ah, my life real story. Yeah, she want a real bad boy who make you smile every day. Yeah. My life real story. Yeah. She want a real bad boy who put in the mood every day. Yeah. Jonas, so what do you want to do? Because you know that me like you. Yeah. Come take me, come